ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกาย ไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำม ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์ล้นนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระธาตุเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดโพธิมงคล บ้านน้ำเพอะพะ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สร้างพระเจดีย์โพธิมงคลชัย พระธาตุทรงล้านนาประยุกต์ ขนาดความกว้าง 25 เมตร สูง 30 เมตร พร้อมพระธาตุจำลองประจำปีเกิด 12 ราศี งบประมาณในการก่อสร้าง 5 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างฐานรากพระธาตุ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญใหญ่ สร้างมหากุศล สมทบทุนค่าปูน อิฐ หิน ดินทราย และวัสดุก่อสร้างต่างๆ เพื่อให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป และเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสืบต่อไป จึงขอเชิญชวนร่วมทำบุญได้ที่พระครูโพธิภัทราวุธ 091-631-7539 และ 084-169-6945 หรือสามารถโอนร่วมทำบุญได้ที่บัญชีกรุงไทย สาขาบ้านโฮ่ง ชื่อบัญชี ร่วมทำบุญก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีโพธิมงคลชัย เลขที่บัญชี 514-1-3-0425-5 งัวควายจ๊างม้า ตายแล้วเหลือหนัง ดูกเขาขนยังเอาใจ๊การได้ จ๋าที่สุดตับปุ๋มปอดไส้ คนเฮาก็ยังกินลำอิ่มต๊อง มนุษย์เฮาตายสหายพี่น้อง ไผบ่ห่วงของอะไร สุดแต่ดุโพะ เอาขว้างเสียไกล โกจักเป๋นภัย ผีมาหลอกบ้าน ผีมาหลอกบ้าน ตื่นเจ๊าขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดเสี้ยง น้ำขุ่นก็เอาไว้ตางใน น้ำใสเอาไว้ตางนอกเน้อ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมี พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตน จุองค์ ทุกวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักสงฆ์ด้วย ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำ จายญิงตังหลายเนาะ อันเป๋นคิลานุปัฏฐากสันนิบาลตานข้าว ตื่นจื้นขึ้นมากั๋นแล้วเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิยวาจาอู้ม่วนจาหวานกับลูกกับหลาน วันนี้ก็มาปบมาปะกั๋นแถม เนาะ ในรายก๋านนี้เปิ้นตั้งจื้อว่ารายก๋านสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งดำเนินรายก๋านบริหารเวลาโดย ตนโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายก๋านอยู่ตี้บนวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่นะ วันนี้มาปบมาปะกั๋น เป๋นวันศุกร์เนาะ ศุกร์เอาเลา เสาร์เอาหน่วย ศุกร์ตี้ 12 วันนี้ละเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พร่ำว่าเป๋นวันธรรมสวนะ เป๋นวันพระวันศีลตวยเน้อ วันนี้นะ ตื่นจื้นกั๋นขึ้นมาแล้วบ่ ไปฟั่งนึ่งข้าวเตื่อหลวงเอ้ย มันเจ๊าอยู่ ข้าวมันจะเย็นไป วันนี้วันพระวันศีล 8 ค่ำเนาะ ศีลหน้าจะเป๋นเดือนยี่เป็งแล้วหลวงเอ้ย วันเวลาล่วงเลยผ่านไปแต๊ มันไปโวยต๋ามกาลเวลานะ เหมือนกับสายน้ำที่ไม่ไหลกลับ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป ขณะนี้เฮายังทำหยังกั๋นอยู่ไอ้น่ะเนาะ ก็จะฟังธรรมนะกะตุ๊ วันนี้จะสืบชะตาเนี่ยหลวงเน้อ วันนี้ตุ๊ลุงตั้งอกตั้งใจ๋เป๋นวันมงคล วันเม็งก็สดใส วันไตก็หมดปอด เป๋นยอดมหาธนัง ขอความปรารถนาดี ส่งความปรารถนาดีกับป้อออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมทั่วทุกมุมโลกเลยเนาะ เป๋นเพื่อนเกิดแก่เจ็บต๋ายเหมือนกั๋นหมด เป๋นญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมโลกด้วยกั๋นเนาะ ตั้งใจ๋เอาธรรมอันนี้นะ ธรรมมงคลเนี่ย ธรรมสาลากริวิชสูตรนี่ ธรรมสืบชะตานะศรัทธา ชะตาคนเฮานี่มันมีขึ้นมันมีลง วันนี้ขอเสริมดวงชะตาชีวิตนะ หื้อมั่นคงถาวร แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ก่อนจะถึงจุดนั้น เดี๋ยวก่อนกา เฮาจะได้สวดมนต์ไว้ก่อน แล้วก็เอิ้นเอ่ยไปตางสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญหู บุญต่อโสตประสาทหูเฮา สายใต้โซนใต้ เสียงดังฟังชัดแล้วเน้อ ปล่อยเพลงไปได้เมื่อตี๋ 2 ละนะ แม่เพ็ญขาวเตี้ยเปิ้นมารายงานว่า โอ้ เสียงดังฟังชัด เพลงบ่าเก่าม่วนดีตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆ เอาละ หลวงอ้นหลวงบางเขาตื่นกั๋นแล้วบ่ แม่บุญพินตึงหลวงตึงหลาย เพื่อความเป๋นสิริมงคล วันนี้วันพระวันศีล สวดมนต์ด้วยกั๋นเน้อ นำความสุขก๋ายสบายใจ๋ สิ่งเป๋นมังคละมงคล เข้าหอเข้าเฮือนเข้าคุ้มเข้าจองมาเน้อนะ ลูกหลานต้านเต้าไปทำการทำงาน ไปรถไปราก็ดี เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง ห่างไกลจากโรคโควิดเน่อ เอา ไหว้พระพร้อมกันไปเลย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะ วิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกา ลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิ ปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จายันโต โพธิยา มูเล สักกายานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิจโย โหหิ จายสุ จายมังคะเล อัปปะราจิตะปัลลังเก สีเส ปัท วิปุคคเล อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหม จาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย โดยมีตุ๊ลุงเป๋นเก๊าเป๋นโหนำสวดมนต์ไหว้พระไปเป๋นตี้เรียบร้ อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จุ่งได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาวัดวาอาราม สำนักสงฆ์ก็ดี ข่วงแก้วอารามตังสาม พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวาก็ขออยู่ดีมีสุขงอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา ปูจาน้ำจิตน้ำใจแต๊ที่เปิ้นอยู่กั๋นอยู่เมินอยู่ไป แล้วก็ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เป๋นพระสุปฏิปันโนนะ ประพฤติดีปฏิบัติชอบไป ใจ๊ๆ เป๋นเนื้อนาบุญศรัทธาได้สักการะปูจากราบไหว้เน้อเนาะนะ เป๋นเนื้อนาบุญนะ เปิ้นมาตานขันข้าวขันน้ำก็ เอวัง โหตุ มั่นแน่นอกแน่นใจ๋ ศรัทธาญาติโยมก็ดีเน้อ ก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ กิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลงอยู่ เป๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋กับลูกหลานตานเต้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับป้อออกศรัทธาตี้เปิ้นนอนติดตั่งติดเตียงเน้อ หลวงเอ้ย เอาวิทยุเป๋นกู่เป๋นกีมเน้อ เอาวิทยุเป๋นกู่เป๋นกีม ทำจิตใจ๋สบายสบายไป แล้วก็ถ้าว่าคนเฮาเตียวได้ไปเป๋น จะไปตี้ไหนมาไหน ก็ต้องระมัดระวังตวยเนาะ จะไปประมาท ก๊าดจะไปตกเน้อ บ่าเดี่ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บเต็มบ้านเต็มเมือง ขอหื้อมีความพยายามอยู่กับบ้านกับจอง อยู่กับหอกับเฮือน อยู่กับเฮือนเฮาเนี่ยเป๋นหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าจ๋ำเป๋นออกบ้านออกจองก็ใส่แมสก์แต๊เน้อหลวงเน้อ ใส่แมสก์ไปก็จะไปไปเมิน จะไปไปตี้คนตี้แออัดเนาะ ไปตี้โล่งๆ ระยะห่างทางสังคมนะ ด้วยความเป๋นห่วงเป๋นใยจากตุ๊ลุงเน้อ ขอความปรารถนาดีจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมตังหลายทุกท่าน ต่อไปก็ขอประกาศเน้อ ประกาศนี่นะ ศรัทธา จื้อสถานีเน้อ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะนะ ภาคภาษายองช่วงเจ๊า ตั้งแต่เวลาตี 3 ถึงตี 5 เนาะ เก้าสถานีตวยกั๋นดังต่อไปนี้เน้อ โดยมีสถานีวิทยุคลื่นเพื่อการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจ๋ารย์ต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เน้อ อันนี้เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปนะ ข้างเพลงข้าวเจ๊าหื้อหน่อย โป้โธ่ คนเฒ่าเปิ้นม่วนว่ะ สมัยอี่แม่เป๋นสาวแล้วตุ๊ลุง เพลงกุหลาบเวียงพิงค์เนี่ย เอาไปฮ้องอยู่ในงานวัด เปิ้นโทรมานะ สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเน้อ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงป้อต้านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงป้อใหญ่เน้อ เจ้าคณะอำเภอฝางนะ แล้วขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม ตวยนะฮะ อันนี้ก็เจ้าอาวาสวัดสันโค้ง อำเภอแม่อาย ขอบคุณตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต วงเล็บอุดเถิน ตุ๊ปี้โจเน้อ อันนี้ก็ลิงก์สัญญาณไป ปี้น้องสามอำเภอฟังกั๋นอย่างสบายสบาย ฟังม่วนฟังงันเนาะ เสียงดังฟังชัดนะ สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเน้อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำ ปี้อ้ายไต้หัวเน้อ อันนี้ก็คลื่นมาแฮงเน้อ ได้ยินบ้านเฮาปี้นะ แผวปุ้น จอมตอง ฮอด ได้ยินหมดอะ สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเน้อ ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูวาปีวรมณิช เจ้าอาวาส แล้วก็ต้านพระอาจ๋ารย์ชวลิต ชยวังโส รองเจ้าอาวาส โซนใต้กานี้เสียงดังฟังชัดดีหอ ดังเหลือเก่าก็เน้อ ตุ๊ลุงลองฟังผ่อแล้วนะ ชัดเจนดีเน้อหลวงเน้อ โป้โธ่ ฟังดังเหลือเก่าเน้อ โอ้ สล่าเปิ้นดีแต๊กะนะ แล้วก็สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมตั้งอยู่ตี้วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเน้อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อต้านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เน้อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณต้านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวย สถานีวิทยุเน็กนิวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเนอะ อำเภอเมืองปานนะ เมืองปาน จังหวัดลำปาง สถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอดนะ และก็ FM นะ คลื่น FM 90 .75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้อยู่เมืองฮอด แล้วก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ เนอะ สถานีสุดท้าย สถานีที่เก้า สถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางนะ เก้าสถานี แล้วก็เดี๋ยว 4 โมงนะ ก็เดี๋ยวก็น่านฟ้าเรดิโอ เดี๋ยวนี้เปิ้นอนุมัติได้เปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตั้งอยู่ตังป่าแดดนี่นะ ตังบ้านแม่โนนเขา แม่พินเขานี่นะ โดยคุณรุ่งนิรันดร์ ปันดอนตอง ว่าเปิ้น ว.2 ว.8 เปิ้นโทร ว.13 มาหาตุ๊ลุง วันพุธจะเปิดแล้วเนอะตุ๊ลุง ได้รับอนุมัติจาก คสช. อย่างเนี้ยนะ เสียงดังฟังชัดเนอะ ก็เอิ้นเอ่ยไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ ในสถานีที่เปิ้นมีบุญหูต่อโสตประสาทหูเฮาเนี่ยนะ ถ้าบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ฟัง ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นบุญหูเฮาตังหลายแต๊ๆ กะนะ ตี้เฮาตื่นจื้นขึ้นมาแล้วก็ได้ฟังน้ำฟังธรรม เป๋นความโจคดีเนอะ ตื่นขึ้นมาต๋อนเจ๊าต๋อนเดิง ไปจ๋นเถิงเข้านอนบ่ วันค่ำอะ ธรรมะ ศรัทธา ตุ๊เจ้าตังหลายเนี่ย ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นมาเปิด เปิ้นมาเตสน์น้ำเตสน์ธรรม บรรยายธรรม สุดวันกั๋น มีคลื่นเฮาก็มีคลื่นเปิ้นเนี่ยกะนะ ลุกม่ำเจ๊าก็มีคนมาอวยปอนหื้อตวย มาส่งความสุขหื้อตวย มีเรื่องขำๆ มีเรื่องนิทานมาเล่าหื้อตวย ศรัทธาเนาะ ก็ย่ำตื่นด้วย ได้กิ๋นกำไฮแล้วเนี่ยเนาะ นะ เอามีความฮู้มาฝากตวย มีธรรมะมาหื้อตวย มีสืบชะตามาหื้อตวยดู ขันตั้งก็บ่ได้สักบาท ไปเดือดร้อนหยังโสเนาะ เนาะ ก็ย่ำตื่นด้วย ได้กิ๋นกำไฮแล้วเนี่ยเนาะ นะ เอามีความฮู้มาฝากตวย มีธรรมะมาหื้อตวย มีสืบชะตามาหื้อตวยดู ขันตั้งก็บ่ได้สักบาท ไปเดือดร้อนหยังโสเนาะ ก็ฟังไปกะ นอนต๋ามอิริยาบถสี่ ดีเหลือก็เอาก็ได้ เอานำปุตโต ฝากตวย มีธรรมะมาหื้อตวย มีสืบชะตามาหื้อตวยดู ขันตั้งก็บ่ได้สักบาท ไปเดือดร้อนหยังโสเนาะ ก็ฟังไปกะ นอนต๋ามอิริยาบถสี่ เหลือก็เอาก็ได้ เอานำปุตโต ฟังตางอินเทอร์เน็ต ว่าตัวอยู่ไหนก็ได้ยินหมด อีสายะนะ วันนั้นตุ๊ลุงกล่าวไปกำเปิ้นบ่ได้ยิน เพราะวิทยุเฮาห้วยตองสักเปิ้นบ่ดัง แต่เดี๋ยวนี้ดังแล้ว บ่จะกล่าวกั๋นเนอะ ว่าเปิ้นเป๋นเจ้าภาพกั๋ณฑ์เตศน์ก็ดี หยังก็ดี เจ้าภาพกั๋ณฑ์เตศน์อันเป๋นหลักนี่ก็ยังมีอยู่เนอะ ยังบ่เสี้ยง เปิ้นได้ฮับเดิมพัน ว่ามาจ่ายอันฮับกั๋ณฑ์เตศน์เปิ้นมาแล้ว เปิ้นใส่มานี่ 1,000 อะดู ได้กี่วันมานี่นะ พ่อเลี้ยงณรงค์ กิตติวงศ์ เนี่ย ลุงซอยไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย เอาวันหนึ่งอะดู ได้กี่วันมานี่นะ พ่อเลี้ยงณรงค์ กิตติวงศ์ เนี่ย ลุงซอยไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย เอาวัน 100 วัน 100 นะ ก็เอาต๋ามเจตนาเปิ้นนะ พ่อเลี้ยงณรงค์ กิตติวงศ์ เปิ้นอยู่แม่อายปู๊น สันต้นหมื้อนะ พร้อมด้วยครอบครัวทำบุญ ตานน้ำตานธรรม อุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของป้อน้อยไก้ แม่จันทร์เป็ง กิตติวงศ์ แล้วก็ตานไปหาแม่ทองพัด สะอาดล้วน แล้วก็แม่ประกายคำ กิตติวงศ์ แม่ป้าบุญมันด้วยเนอะ แล้วก็มี อันนี้ก็เจริญพรขอบคุณพี่น้องบ้านไกลนะ เจ้าภาพกั๋ณฑ์เตศน์วันนี้ หรือว่าเปิ้นทำบุญ ครอบครัวของคุณวราดรเนี่ยเนาะ วราดร เปิ้นอยู่ดอยน้อยพัฒนานะ พร้อมด้วยครอบครัวเนอะ ดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นก็ว่าฟังเป๋นประจ๋ำ อุทิศบุญกุศล ตานน้ำตานธรรมไปหาเจ้ากรรมนายเวร ตานไปหาเทวบุตรเทวดา ฮักษาหอเฮือน คุ้มฮู้หอเฮือน ฮักษายังเคหสถานไป เทวบุตรเทวดา เจ้าตี้เจ้าแดน เจ้าแห่งเจ้าหน ฮักษายังเรือกสวนไร่นาปุ้นก็ดีนะเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณโตย แล้วก็อันมีป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย โตยวะนะ เปิ้นอยู่นี่ ต้าจ๊าง เวียง หนองล่อง ทำบุญตานธรรมไปหา อุทิศบุญกุศล แผ่ผายใยบุญไปหายังป้ออุ้ยน้อยปัน แม่อุ้ยเงิน จินาอิ โตย นายอเนก ชัยกวิน ทำบุญตานไปหาพ่อสอนชัย ชัยกวิน โตยเนอะนะ อ้าว แล้วก็ศรัทธาเฮาจะขาดตึงเหลือ ตึงหลวงตึงหลาย ตึงหมดตึงมวลเนาะ เป๋นเจ้าภาพร่วมกัน ตอนนี้ไปเนี่ย ตุ๊ลุงจะได้ว่าธรรมนะศรัทธาเนอะ จะสืบโหราจาตานะ สาลากริวิชสูตรยาวปอสมควรนะศรัทธานะ ก็เป๋นธรรมสืบโหราจาตา ก็เสริมดวงชะตาราศีของเฮาเนอะศรัทธา ปืดไว้หาเนาะ ดังพ่อง ดังพ่อง บ่ต้องดังล้ำไป นะ เปิ้นก็หื้อมีความสงบสุข มีอายุหมั้นยืนยาวเนี่ย ในธรรมนี่นะ เปิ้นเป๋นพยาธิโรคานะ อนันตะ อนันตะ คือว่าพระอานนท์ พระอานันท์เปิ้นทะลงพยาธิโรคานะ พระพุทธเจ้าไปสืบชะตานะ ขอหื้อหอมหายจากโรคาพยาธินะโลงเนอะ มีความสุขกายสบายใจ ถ้าบ่หายก็ขอมันผ่อนคลาย ถ้าว่ากายป่วย แต่ใจจะไปป่วยเนอะศรัทธาเนอะ ยิ้มแย้มแจ่มใส เป๋นกำลังใจ สติตั้งมั่นเฮาดีอยู่นี่นะ สอนลูกสอนหลานได้ ขอจะไปใจป่วย กายป่วยบ่เป๋นหยัง ใจจะไปป่วยเนาะ เอาละ ต่อไปตุ๊ ลุงจะได้ว่าธรรมกันเนอะโลงเนอะ ว่าไปฟังไปก็หลับไปก็บ่เป๋นหยังเนอะ ตุ๊ลุงจะสืบชะตาพรมน้ำมนต์ให้เรียบร้อยเนาะ ป้อจ๋ารย์ ป้อจ๋ารย์ ป้อหนานอ้ายมาอาราธนาธรรมกำ ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง นิพพานัง เยนะกาลัง ลัมมัง เยนะกาสายัง ปัณฑิโต ตัง โนมากัง อาจ๋ารย์ ป้อหนานอ้ายมาอาราธนาธรรมกำ ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง นิพพานัง เยนะกาลัง ลัมมัง เยนะกาสายัง ปัณฑิโต ตัง โนมากัง อุติสิตุง ธรรมล้ำ วันนี้เปิ้นจะมีกฐินด้วยเนาะ ป้อหลวงนิกรก็นะ แพะโป่ง เอ้า เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลานะโลงเนอะ โอ้ ก็ว่าไฟยังมืดว่ะ บ่ปืดดีนี่ เดี๋ยวๆ แหม โทษแจ้งลึงออก อ้าว สืบชะตากันโลงเนอะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอตัง สุตตัง ติปะมันตัง ภะคะวา วิหะรันติ คิชฌะกูฏัง ปัพพะตัง อะติระตัง ราชะคะหะ อะสิสาทะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย สัตถาอันว่าสัพพัญญู พระพุทธ เจ้าอยู่สถิตสำราญในดอยคิชฌกูฏ อันมีตี้จิ่มใกล้เมืองราชคหนคร ตี้นั้นก็เตสนายังสาลากริวิชสูตรอันนี้แก่มหาอานันท เถรเจ้า อันทะลงพยาธิโรคาครบถ้วนสองตีว่า ดูราอานันทะ สภาวะหาพยาธิโรคาบ่ได้ นั้นก็ยังมีแก่ต้านอันจะลือ สภาวะหาพยาธิอันเป๋นทุกข เวทนาบ่ได้ นั้นก็ยังมีแก่ต้านอันจะลือ รู้ว่าพยาธิโรคาตังหลายฝูงนั้นบ่ ก็หยุดหย่อนผ่อนลงเสียแก่ต้านอันจะลือ โน อะติกกะมันติ รู้ว่าพยาธิโรคา อันเป๋นทุกขเว ทนานั้น ก็ยังบ่หยุดหย่อน บ่ผ่อนลงเสียแก่ต้านอันจะลือ รู้ว่าพยาธิโรคาแห่งต้านก็หากหยุดหย่อนผ่อนลงเสียแก่ต้านอันจะลือ พระพุทธเจ้ากล่าวสันนี้แล้ว อะถะ ใน กาลนั้น มหาอานันทเถรเจ้า จึงขาบไหว้พระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภควา ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า อาพาธา อันว่าพยาธิอันนาเดือดเนื้อร้อนใจ เป็นทุกขเวทนาลำบากมากนัก ก็บ่ถอยก็บ่แควนแก่ข้าแล โส อาพาโธ อันว่าพยาธิอันนาละ ก็บ่หยุดหย่อนบ่ผ่อนลงเสียแก่ข้าอันจะลือ ขียา อาการอันนาจักหยุดหย่อนผ่อนลงเสียแห่งพยาธิอันนาละ ก็บ่ผากฏหันมาสะน้อยแล ว่าอั้น มหาอานันทเถรเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าสันนี้หั้นแล อิมังสาลากาลิวิจจสุตตัง พระพุทธเจ้ากล่าวแก่มหาอานันทะว่า ดู ราอานันทะ ตวัง อันว่าต้านจุงจักสนำจ๋ำไว้ ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้มาหื้อมั่นกุงเตอ ตวัง อันว่าต้านจุงสวาธยายยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ อย่าได้ขาดสักวันเตอ เหตุด้วยมีแต๊แล อานันทะ โวโย ตวัง อันว่าต้านจุงเรียนเอายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้หื้อเป๋นกุณแก่ต้านเตอ ในเมื่อต้านนาและจ๋ำไว้หื้อมั่นกุงดังอั้น ก็จักเป๋นประโยชนะหนามากนักแล กันว่าต้านสังว่าสวาธยาย ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ไปไจ้ๆ ก็จักได้ป๊นจากยังพยาธิโรคาและภัยยะอันสะดุ้งตกใจ๋กั๋ว ปอหนังหัวปองส ยองเส้นขนลุกทุกเส้นดังอั้นแล ต้านก็จักมีเตจาฤทธีผาบแป๊ศัตรูทั้งมวล ก็ด้วยอานุภาวะสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้จะแล จตุนนังปริสานังภิกขุหินังภิกขุณีนังอุปาส กะอุปาสิกานัง อัตถายะ สุขายะ หิตายะ อานันทะ สัมมาสัมพุทโธ สาลากาลิวิจจสุตตัง เทสิตัง ดูราอานันทะ สาลา อันว่าสาลากาลิวิจจสูตรอันพระพุทธเจ้าตังหลา ย เตสนามาจุพระองค์ อันเป๋นกับด้วยประโยชนะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งนัก เพื่อเป๋นสุขเป๋นประโยชนะ เป๋นบุญมาเป๋นบุญเป๋นกุณ แก่สัตว์ตังหลายตังสี่จ๋ำปวก คือว่าภิกขุภิกขุณีอุปาส กะอุปาสิกา ในภาวะนี้และภาวะอันจักมาปายหน้า ตราบต่อเต้าเถิงนิพพานเป๋นเจ้าอันบ่รู้แก่เฒ่าและต๋ายนั้นแล วิปัสสี อานันทะ สัมมาสัมพุทโธ อิมังสาลากาลิวิจจสุตตัง อานันโท อันว่าสาลากาลิวิจจสูตรอันพระพุทธเจ้า ดูราอานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าต๋นจื้อวิปัสสีอันตรัสรู้ไญยธรรมตังมวลด้วยต๋นด้วยดี เตียนย่อมเตสนายังธรรมสาลากาลิวิจจ สูตรอันนี้แก่ปริษัทตังหลาย ทุกเมื่อเปื้อสังคหะบ้านจ่องหอเฮือนเข้าน้ำเงินคำ ข้าวเปลือกข้าวสาร จ๊างม้างัวควายหมูหมาเป็ดไก่และคนทั้งหลาย หื้อ พ้นจากยังอุปัทวะกังวลอันตรายทั้งมวลแล แม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อเวสสะภู ตนเป็นครูแก่โลก ก็ตรัสรู้ไญยธรรมนาทั้งสี่ มีคือว่าทุกข สัจจะ สมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ มรรคสัจจะนั้นแล เตียนย่อมเตสนายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้อันนา อันนี้เป็นต้น หื้อได้เถิงยังมรรคผละและสัคคะโมกข ธรรม คือว่าเมืองคนและเมืองฟ้า และนิพพานเป็นยอดนั่นแล แม้นว่าพระพุทธเจ้ากกุสันธะตนประเสริฐกว่าโลกทั้งสาม อันตรัสรู้ไญยธรรมทั้งมวลด้วยตนด้วยดี หาปุคคละผู้จักเปรียบเทียมบ่ได้แล พระพุทธเจ้ากกุสันธะตนนั้นเตียนย่อมเต สนายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้แล ดูราอานันทะเถร แม้นว่าพระพุทธเจ้าโกนาคมนะตนตรัสรู้ไญยธรรมทั้งมวล และจตุราริย สัจธรรมทั้งสี่ ก็เตสนายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ กระทำยังทานะศีลภาวนาไปไจ้ๆ หื้อได้เถิงยังโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋านนั้นแล ดูราอานันทะ อันว่าพระพุทธ เจ้าตนจื้อกัสสปะ เกิดมาเป็นพระในโลก ก็ได้ตรัสรู้ไญยธรรมทั้งมวล ด้วยตนสิ่งเดียวแล มีทุกขสัจจะ สมุทัยมรรคสัจจะ นิโรธสัจจะ รู้ยังโลกทั้งสาม คือว่ากาม โลก รูปโลก อรูปโลกนั้น พระพุทธเจ้าตนนั้นก็เตสนายังธรรมสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ เปื้อมุทุกุณายังหมู่คนและเตวดาอินทาพรหมทั้งหลาย หื้อได้เป็นปัจจัยแก่อัฏฐังคิก มัคคะ อันมีองค์แปดจ๋ำปวก และโมกขธรรมอันนำตนตั๋วออกจากภวสงสาร หื้อได้เถิงยังนิพพานนั้นแล อานันโท ดูราอานันทะ มยาปิ แม้นว่าตนกูแล พระต ถาคตะอันตรัสรู้ยังธรรมทั้งมวลด้วยตนนา อันเป็นถ้วนสี่ในกาละบัดนี้แล กูพระตถาคตะก็เตสนา ยังธรรมสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ เปื้อหื้อว่าเป็นคุณแก่คนและเตวดาอินทาพรหมทั้งหลาย และหื้อเป็นคุณแก่จตุปริษัททั้งสี่จ๋ำปวก ตั้งแรกแต่กาละนี้ไปปายหน้า ตราบต่อเต้าเสี้ยง 5000 พระวรรษา เปื้อจักยกเอายังสัตว์ตังหลายหื้อได้ออกป๊นจากโอฆะวัฏฏะสงสาร หื้อได้เถิงยังนิพพานเมืองอันหาเสี้ยนหนามโจรมารบ่ได้ หาชราพยาธิมรณะบ่ได้ อุปัทวะกังวลอันตรายตังหลายบ่ได้ เตียนย่อมยาม เตียนย่อมหาพยาโรคาศัตรูตังมวลบ่ได้แล มีจิตใจ๋อันตั้งมั่นและมีวิสารทะอันองอาจในต้ามก๋างหมู่ปริสัทตังสี่ บ่ฮู้เข็นขามสังสักอัน ก็ด้วยเต จะสาลากาลิวิจสูตร อันได้จื้อว่าธรรมเวทนิยกรรม ผากฏหันมาต่อหน้าบัดนี้แล แม้นอินทาธิราชตนเป็นเจ้าแก่เตวดาตังหลาย เรียนแต่สำนักแห่งกูพระต ถาคตะได้แล้ว ก็ยังสังวัธยายว่าจุวันบ่ขาดแล อานันทะ ดูราอานันทะ ส่วนอันว่าสาลากาลิวิจสูตรอันนี้หากได้ยัง อุทุลา ตุทุลา อุลุลา ตัณฑุลา มธุลา ปุปผ ลา ดังนี้ได้ชื่อว่าสาลากาลิวิจสูตรแล ดูราอานันทะ โกจิ ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใด คือว่าท้าวพญามหากษัตริย์ และเสนาอำมาตย์นักปราชญ์อาจารย์ ท้าวพราหม ณาคหบดี ได้สร้างเขียนยังธรรมสาลากาลิวิจสูตรอันนี้ เอโก อักขรวัตโต วัตโต ตัววัตโต วา แต่อักขระตัวหนึ่งก็ดี ปาทโต วา แต่บทหนึ่งก็ดี โส ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้นก็บ่หอนว่าจักตายด้วยสัตว์ตาลิสานาโต เอื้อเคิงขาบหยาบจ้ากาคะนอง มีต้นว่าจ้างร้าย ม้าร้าย งัวควายตัวร้าย จักเข็บแมงป่องตัวร้าย เสือหมีตัวร้าย และหอกดาบไม้ค้อนก้อนดิน และทัณฑกรรมอันเกิดแก่ท้าวพญาก็บ่มีแล ด้วยเตจะบุญแห่งสาลากาลิวิจสูตรอันนี้หากรักษา เป็นตี้บรรเทาเอาเสียยังพยาธิทั้งมวลแล โย ปุคค โล อันว่าปุคคละผู้นั้นก็จักอยู่สวัสดี ก็บ่มีพยาธิเยื่องใดนั่นแล เต้าเว้นไว้แต่กรรมวิบากปายหลัง หากได้กระทำแก่กันแก่ต้าน อเนกชาติ อันอ่านนับบ่ได้ เป็นกรรมเป็นเวรแก่กันไปมาไจ้ ไจ้ ในวัฏสงสาร อันอ่านหาเก๊าหามูลละบ่ได้ ขยะวยะ เกิดมาแล้วป้อยตาย ตายแล้วป้อยเกิดมากระทำร้ายแก่กันแล สัพเพสัง อุปาสกานัง สัพเพสัง อุปาสิกานัง รักขัง กตัง ภวิสสติ ดูราอานันทะ ส่วนอันว่าปุคคละทั้งหลายฝูงมีพุทธประธาน ธรรมประธาน สังฆประธาน หื้อเขาอยู่สวัสดี มีลาภ มีเตจะผ่าแพ้ข้าศึกศัตรูทั้งมวล หื้อประกอบไป ด้วยธนะปัญญา ตราบต่อเต้าเถิงนิพพานแล ปหุตตาสตังสตาสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ ปัตตสันตสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ นรโสสันตกัง อสันนาตาสัง รักขัง ก ตัง ภวิสสติ นาคานาสันนาตาสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ นาคายาสันตกังสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ ตถา อุตตรัง นรปติ ดูราอานันทะ โย ปุคคโล อันว่าปุคค ละผู้ใด และน้อมใจเข้าไปตามธรรมเทศนาอันนี้ ด้วยสัจจะคารวะครบยำ ปอน้ำตาตก ขุททกาปีติมีเส้นขนลุกทุกเส้น และน้อมใจติดต่อซึ่งธรรมเทศนาแห่งกูพระตถาค ตะอันนี้ ในกาละเมื่อเทศนาก็ดี ก็บ่มีใจสะท้านย่านกลัว แต่ท่ามกลางหมู่สมณพราหมณ์เจ้าทั้งหลายก็มีแล ท้าวพญาอันองอาจและมีวิสารทะอันแรงมากนัก ก็ด้วยเต จะสาลากาลิวิจสูตรแห่งกูพระตถาคตะ หากรักษายังปุคคละผู้นั้นทุกเมื่อแล ดูราอานันทะ ส่วนอันว่าผู้ใดได้ตั้งเครื่องปูจาด้วยสิ่งมีต้นว่าข้าวเปลือกข้าวสาร ประทีป น้ำมัน เผิ้งเทียน ข้าวตอก ดอกไม้ คันธะของหอม ต้นกล้วย ต้นอ้อย จ้อน้อย ตุงไจย เบี้ยหมาก วัตถุเงินทั้งหลาย ตั้งไว้สมมุติฐาน หื้อเจ้าภิกขุตนมีศีลบริสุทธิ์ เอาเสียยังธรรมสาลากาลิวิจสูตรอันนี้ไปสืบชะตา คือไปสังคหะสืบชะตาบ้านเรือน ชะตาบ้าน ชะตาเมือง ชะตาเรือน ชะตาเงินคำ ไร่ นาคามะเขต ชะตาถงเปงถงขวัญนา สืบชะตาคนญิงชาย สืบชะตาเวียงและอารามตังหลาย อันว่าตั้ง 3 ปี๋ถัดกั๋น อย่าหื้อขาดสายเต๊อะ อันว่าบ้านเมืองเรือนเวียงใหม่ และอารามตังหลาย ก็จักวุฒิจ๋ำเริญรุ่งเรือง มาด้วยรสธรรมกำสอนแห่งกูพระตถาคตะ บ่อย่าจะแลนาแลนา ก็มีด้วยประก๋านดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษ จ๋าห้องเหตุธรรมสืบชะตาสาลากาลิวิจสูตร ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ สาธุ สา ธุ หลับไปแล้วก้าหลง เวลาห่วงก้า ใครว่าโวยไปก็แห ว่าโตยโวยลำไป ในตูฟังโตยบ่แม่นแต๊น่ะ ธรรมสืบชะตามันเป๋นคาถาหลงนะ เอ้า ขอให้อยู่ดีมีสุขเน่ อ ถ้าว่าคนไทยแปลว่าต่อชะตา นี่นะ ต่อชะตา ถ้าว่าคนเมืองว่าสืบชะตา โตะ แก้กิ๋นข้าวบ่ลำนะ ไอ้นั่นเนาะ สืบโหราชะตานะ เดี๋ยวแต่สืบชะตาเท่าหน่อยเราเน่อ เดี๋ยวแต่ลืมเมื่อหน้า กันว่าคนเดียวมันขี้หลงนะ แต่สืบชะตาเน่อ อันเน่อ วราดอนเน่อ เจ้าของภาพนะ อัตถิ อุณหิสสวิชโย ธัมโม โลเก อนุตตโร สัพพสัตตหิตัตถายะ ตัง ตวัง คัณหาหิ เทวเต ปริวัชเช ราชทัณเฑ อมนุสเสหิ ปาวเก พยัคเฆ นาเค วิเส ภูเต อกาลมรเณนะ จะ สัพพัสมา มร ณา มุตโต ฐเปตวา กาลมาริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุ เทโว สุขี สทา สุทธสีลัง สมาทายัง ธัมมัง สุจริตัง จเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุ เทโว สุขี สทา ลิขิตัง จินติตัง ปูชัง ธารณัง ครุง ปเรสัง เทสนัง สุตวา ตัสสะ อายุ ปวัฑฒติ อินทชาตา เทวชาตา พรหมชาตา มหาพรหมชาตา อิสิชาตา มหาอิสิชาตา มุนิชาตา มหามุนิชาตา ปุริสชาตา มหาปุริสชาตา จักกวัตติชาตา มหาจักกวัตติชาตา พุทธชาตา ปัจเจกพุทธชาตา อรหันตชาตา สัพพสิทธิวิชชาธรานังชาตา สัพพโลกาจาริยานัง จัตตา สัพพโลกาธิปติยานัง จัตตา เอเตนะ สัจจวะเจนะ ตุยหัง สุวัตติ โหนตุ ตุยหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ สยะติตัง หุรุหุรุ สวาหา ยะ อายุวัตโก ธนวัตโก สิริวัตโก ยสวัตโก พลวัตโก วรรณวัตโก สุขวัตโก โหตุ สัพพะตา ทุกขโรคพยา เวรา โสกสัตตุ จุปัฏฐวา อเนกา อันตรายาปิ วินาสสันตุ จะ เตจสา จ ยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสติ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วันโน จะ โภคัง วุติ จะ ยสวา สตวาสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต ภวะ สัพพีติโย วิวัจจันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ติขายุโก ภวะ อภิวาทนสีริส นิจจัง วุฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฒนติ อายุ วันโน สุขัง ปาลัง สาธุ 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 เฮง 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 นะลงเนอ เจ็บหัวโมตา เจ็บแข้งเจ็บขา หัวเข่าแขนขา มันหอมมันหายไปเนี่ย ขอหื้อกิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลุงเนอ โจคดีมีชัย ขออำนวยอวยโจคหื้อเจ้าของภาพตลอดเถิงศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ลูกหลานต้านเต้าก็ดี หื้อมีความสุข ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ในชีวิตธุรกิจการงาน ให้มีความสุขสำราญด้วยลาภโชคโภคทรัพย์ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สมปรารถนาดังใจอธิษฐานในสิ่งอันเป็นกุศล จงปรารถนาผลโดยเร็วพลัน โดยเร็วพลันทุกประการเทิ น สาธุ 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 เนาะ เฮ้ย ยังปอนนะ เดี๋ยวนี้ยังปอนนะ แต่แถมเหมือนนะ แต่ปัดเคราะห์นะลงเนอะ แต่ปัดเคราะห์รอน้ำอันเก่านะกะนะ กินมาหลายปีละนะ อ้าว ไปหายนะลงเนอะ จะปัดเคราะห์ เคราะห์ 13 น้ำ 15 สัพพะทุกข์โศกโรคภัยหื้อมันหอมมันหาย ตกไปตามเส้นไหม ไหลไปตามเส้นฝ้ายเนอ สัมปันตา สัมปันตา สัพพะเคราะห์สัพพะภัย เคราะห์ปายในก็หื้อถอนออก เคราะห์ปายนอกก็หื้อถอนหนี เคราะห์ราวีแก่นกล้า เคราะห์ปายหลังอย่าได้มาอยู่ท่า เคราะห์ปายหน้าติดบอก เคราะห์ร้ายโส ดสาการ เคราะห์ปาลาหลายหลาก เคราะห์ผิดปากเป็นกรรม เคราะห์เป็นลำอย่าได้มาอยู่ใกล้ อันว่าเคราะห์เจ็บและเคราะห์ไหม้ก็หื้อแขวดหนีหา ย หื้อตกไปตามเส้นไหม หื้อไหลไปตามเส้นฝ้าย ยกย่างย้ายไปสู่เมืองผี แม่นกูจักดาบเคราะห์ก็หื้อหนี แม่นกูจักตีเคราะห์ก็หื้อแล่น โดยทิพย์มนต์อันเป็นอาคมอันปราศ จากปนตนองอาจ อันพระพุทธเจ้าหากได้เทศน์เทศนาว่า สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคา วินาสสตุ วินาสสตุ เต สาธุ เคยจบง่ายไปแค่ลงได้ วินาสสตุ หายไปในลงเนอเนาะ เคราะห์เจ็บโหโมตา เคราะห์ปิ้นหลิ่มปิ้นหยังน่ะ คือเคราะห์ปิ้นโรคภัยไข้เจ็บ เคราะห์มีหลายอย่างซะนะ เคราะห์เจ็บเคราะห์ไหม้เคราะห์ได้พยาธิ แล้วก็เคราะห์สำหรับที่จะมาถิ่มมาแตงเฮา เคราะห์ที่บ่ดีบ่ดักกาเนี่ย เคราะห์มีเริงมีราวมัน มันหมดอ่ะนะ เคราะห์มีเริงมีราว จะว่าเคราะห์เจ็บปิ้นยืนอุ่นอย่างเดียว เคราะห์มีเริงมีราว เปิ้นมาหาเริงอย่างเฮาก็อี้น่ะเนาะ มันหอมมันหายไปในหลวงเด้อ ตามนี้ไปเมินหน้าก็ขออย่ามีสลีตี้คานะ ความเจ็บอย่าได้มาใกล้ ความไข้อย่าได้มากาย ห่างไกลจากโควิดเนาะ กินข้าวลำกินน้ำลุงนะลงเนอ เอา จบไปเนาะ เต็ดน้ำเต็ดทำไปยำได้ปันปอนนะ ลูกกระเดียวกันลงเอ๋ย ขอบคุณครับเจ้าภาพเลยเนอ ก็ไม่มีปอเล่งนะลง กิตติวงศ์ คุณวรดรนะฮะ คุณวรดรนี่เปิ้นเขียนว่าใดอะ วรดรเนี่ย มันนามสกุลหยังเปิ้นก็บ่ฮู้นะ เปิ้นฟังตลอดเด้อ ทำบุญ เปิ้นอยู่ปู้น ดอยน้อยพัฒนา อันตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย พร้อมด้วยครอบครัวนะ ขอบคุณด้วย แล้วก็คุณพ่อสมศักดิ์ คุณแม่เพน ขาวเตี้ย ด้วยเนอะ หนองล่องปุ้นนะ เอาปอนด้วยกันเนอะ แม่พ่อ แม่เพน หยาดน้ำเนอะ เอาปอนตึงหลวงตึงหลายนะลงเนอะ วันนี้เฮาสืบชะตา นะ ชะตานี่มันมีขึ้นมันมีลง ก็ขอให้ชะตาเฮาขึ้นเนอะ จะไปมีลงเนอะ ขึ้นพ่องลงพ่องก็มีอะ แต่มันขึ้นนักๆ เนาะ การชะตาตกแล้วในปุตต บ้านก็จน คนก็จัง ถนนก็ปัง ถนนก็ปัง สตังค์ก็หมด รถก็เส เมก็หนี หนี้ท่วมโห มีผัวผัวหมอ ฐานการงานมีทำ วันนี้เป่งลึกเนอะ อยู่ดีมีสุขกันอ่ะนะ อันใดก็เอาขอหิมากาขึ้นเนอะ เอาไหว้ ยะถา วาลิวหา ปุรา ปาริปุเรนติ สากลัง เอวเมวะ อิโต ทินัง เปตานัง อุปกัปปติ อิสิตัง ปะทิตัง ตุมหัง คิปะเมวะ สะมิจจตุ สัพเพ ปุเรนตุ สังกปา จันโท ปนารโส ยะถา มณิ โจติรโส ยะถา สัพพีติโย วิวัจจันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ติคายุโก ภวะ อภิวาทานะสีริสา นิจัง วุฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 เนาะ เอา จบไป โลงเอ้ย ถ้าอู้ผิดพลาดประการใด สุมาอภัยเนอ ศรัทธาญาติโยม การอู้การจ๋า บางทีมันก็พลาดพลั้ง สลัมปังปาดไปพ่องนา การอู้การจ๋าเนี่ยเนาะ เพราะว่าปัญญาน้อยเนาะ อู้ไป เดี๋ยวก็ลืมกึ๊ดใจ๋ไป อย่างตี้เปิ้นจบสูง เปิ้นก็อู้โมนจ๋าหวาน ก็เปิ้นจบปริญญาเนาะ พ่องก็เปิ้นจบรามคำแหงปู้นน่ะดู มหาลัยรามคำแหง แต่ตุ๊ลุงจบรามคำหวยอะ เปิ้นจบรามคำแหง ตุ๊ลุงจบรามคำหวย สุมาเนี่ยโลงเนอะ เอา ขอประกาศแล้ว จื้อละนาม วันนั้นได้ยินเนี่ยนะ วันนั้นวิทยุเฮามันดังเติม เดี๋ยวนี้ดังเสียงดัง แม่สุแก้ว เปรกัญญา แม่อุสา แม่อุสา ได้ยิน ดุงหาดนาคเนอะ ร่วมทำบุญมาหนึ่งซองนะ กฐินวัดดอยน้อยนะ ยินดีนะ เดี๋ยวได้ไปมอบให้หลวงพ่อเนาะ ตอนนั้นมาก็มีโยมพัฒนันท์ วิจิตรไพศาล อันนี้ก็วันนั้นกล่าวแล้วกำอะ เปิ้นฮอมกฐินวัดพระธาตุดอยน้อย 300 กันเตตุ๊ลุง 300 อันนี้ ประกาศไว้แล้วกำเนาะ แล้วก็มีแม่ทองสาย หลวงคำอ้าย ดอยแก้ว ฮอมกฐินดอยน้อยโตย ขอบคุณเนอะ แล้วก็ตอนนั้นมีแม่หลวงหม่อนท่าเนี่ย หม่อนนี่คือแม่อุ้ยหม่อนนี่ เปิ้นอายุ 90 ปลายนะ เกือบ 100 นะ 96 97 แล้วนะ ซึ่งเปิ้นเป็นแม่ของแม่จัน แม่จัน เรือนใสนะ แม่อุ้ยหม่อนท่า แก้วมา อายุ 97 แล้วก็แม่จัน เรือนใส อยู่เวียงตาการเนอะ เวียงตาการ โอ้ย วันนั้นกายไป กายไปกับพระครูอะ ไปเอาภัตตาหารเปิ้นถวายเพล โอ้โห หน้าวัดนี่เปิ้นปิ้นกาดนะ แล้วก็ โอ้โห เข้าจะปิ้นตูหั้น เฮาตะกินเนาะ โอ้โห มันได้จูหม้อแกงนี่ละ รถไปโวยบ่ได้ โอ้โห กาดนะ คนแน่นขนาดนั้น กาดเวียงตาการน่ะ ข้างวัดแม่นหมดอะ จะเลี้ยวไปตางนั้นได้ด้วย ได้อ้อมไปปุ้นน่ะ หลังกำแพงบ่าดู คนหลายขนาดด้วย หม่อนท่าแม่จันก็ฮอมมา 100 บาท อันนี้กันเตตุ๊ลุงเนอะนะ แล้วก็ขอบคุณตางแม่ เลี้ยงบัวผิน สุนทรเวช จากเมืองสาตรด้วยนะ แม่จันทร์เพ็ญ คำโพธา ด้วยเนอะ จากเจียงใหม่ต้าข้ามนะ ร่วมทำบุญ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหวาง หนองห้า น้ำบ่อหลวงเนอะ สันป่าตอง ตานไปหาเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งซองนี่ แล้วก็แม่หลวงหล้าเนี่ย แม่อุ้ยหล้า วงสายะ อุ้ยหม่อนหล้าก็ 94 แล้วนะเนี่ย ดงหาดนาคเนอะ ในวันนั้นมัน อันเปิ้นมาตานผ้าป่า กฐินเนี่ย ที่วัดพระธาตุดอยน้อยอะ โอ้ แม่อุ้ยหล้าปอก เปิ้นก็ปอกได้น้ำขามข้อเดียวเนี่ย เจ็บปีเนี้ย ไปตานไปหมดอะ โอ้ ไปพระเมืองฝางวะเนี่ย 100 บาทเนี่ย ขอบคุณนะ อุ้ยหล้าเนอะ 93 94 แล้ว หื้อ 120 เนอะ หื้อ 120 ถ้าฟังฮะ ดงหาดนาคนะ อันนี้เปิ้นฝากมานี่ก็แม่นางชื่นใจ ไพรวัน บ้านปางน้ำถุ อันตำบลป่าเมี่ยง ดอยสะเก็ด นะ ร่วมทำบุญพระธาตุดอยน้อย 100 บาท เปิ้นฝากท่านพระครูชลธาร พิทักษ์มาเนอะ ครูบาแดงมา เอา ตุ๊ลุงยอง เนี่ย เปิ้นฝากมานี่ พระครูอันหนึ่ง แม่มนฤดี วงศายะ แม่มน วงศายะ พุทธนิมิตเด้อ ตานน้ำกาแฟโตยแถมหนึ่งซองนะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะไปตามหน้าเนอะ แม่ครูทองคำ ที่วงคำ จากสัน เสาหินนะ เสาหินปู๊นนะ สีบัวบาน เปิ้นก็ฝากฮอมม่อนฤๅษี 100 วัดปากตั้งเจริญกฐินนะ แถม 100 เนาะ ก็ขอบคุณเนอะ จะไปตามนั้น แล้วก็แม่มน วงศายะ พุทธนิมิตแถมเนอะ กฐิน ฮอมกฐินแถม 100 บาท นะ แล้วก็มีแม่สุข สุวรรณ แม่สุข สุวรรณ ดงหาดนาคเนอะ แหมหนึ่งซอง อู้ถึงดงหาดนาคก็ฝากความคิดถึงไปตังป้อครูเก่าเนอะ ปี้หนานนะ มนตรี ปี้หนานมนตรี อดีตตุ๊หลวงวัดเหล่าดู่ โอ้ เมื่อก่อนนี่เปิ้นเป็นตุ๊เจ้าเนอะ บารมีแฮงนะ จัดงานบวชเณรภาคร้อนเนี่ย บวชต่อปีหนึ่งนะ ศรัทธา มีหั้นปีหนึ่ง 200 ปลายอะ บวชละอ่อนนี่มันนักแล้วเหรอ บวชเณรเลิกหามเลิกหาม ก็ไปตวยปี้อ้ายใต้หัวนี่กะ จรัส อุ่นอินต๊ะ ไปโฆษณากัน โอ้ ก่อนนี่โหนกะ ละอ่อนหลายเหมือนกันเนาะ ก็ฝากความคิดถึงไปตังปี้หนานมนตรีตอนนั้น ก่อนนั้นพระอธิการมนตรี สิริจันโท ยังจำได้อยู่นะ บ่ลืมเนอะ ป้อคำ แม่แสงเอื้อย ดงหาดนาคเนอ แถมหนึ่งซอง แล้วก็แม่สมบูรณ์ สบเตี๊ยะ แถม 100 บาท สาธุ สาธุเนาะ อ้าว เอาปอนเจ้าเลยเนาะ ปอนละ ปอนละ เป็นหยัง ตอนนี้ไป ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุง เอาอย่างมาเนี่ย เออ นี่ทานก็ฮะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ตุ๊อุ้ยก่อน ตุ๊อุ้ยก่อน ตุ๊อุ้ย เปิ้นก็ฟังให้นะ หลวงพ่อบุญปั๋น เปิ้นฝากค่าวฮ่ำมาเนอะ ค่าวฮ่ำมานี่ ค่าวฮ่ำเรื่องมรณานุสตินะ ลองฟังนะ โมนนะ ถ้าเฮาฟังค่าวฮ่ำแล้ว เฮาจะได้ปลงอกปลงใจ จะไปประมาท คนเฮานี่เกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นธรรมดาเนอะ คนเฮาเกิดเต้าใดก็ตายเต้าอั้น ว่าเปิ้นว่าโต ถึงคราวมันก็ไปเอง เฮาจะทำสัญญากับอันพญามัจจุราชมากี่ปีนะ อยู่ในบนโลกใบนี้นะ พ่องก็มาก่อนเฮา ไปก่อนเฮาก็มี เนี่ยเนาะ พ่องก็ปิ้นลูกปิ้นหลาน เอามาลูนไปก่อนนี่นะ ลองฟังค่าวฮ่ำนี่นะ โมนเนี่ย เตือนอกเตือนใจนะ เปิ้นบอกว่า คนเฮามนุษย์ในโลกสากล เกิดมาเป็นคนบนพื้นโลกหล้า เฮามีความตายรออยู่เบื้องหน้า บ่มีไผหนาล่วงป๊น แล้วแต่บุญกรรมจักนำซ้ำซ้น ไผบ่หลีกป๊นสักราย แต๊ก่าเนาะ โอ้ เปิ้นลิขิตขีดเขียนโดยจิตโดยใจเนอะ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม ตุ๊อุ้ยเฮานะ วันเกิดฮู้แต๊ บ่แน่วันตาย มนุษย์ญิงจายเหมือนกันจุผู้ แต๊ก่าเนาะ เฮาฮู้วันเกิดนะ ฮู้วันตายนี่ 7 วันนี่มาวันหนึ่งนะ แต่บ่ได้ฮู้ว่ามัน 7 วันนี่นะ เมื่อยังบ่ตายชีวิตต้องสู้ ฮิหาเล่งดู ปากต้อง แต๊ก่าเนาะ ถ้าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ปิ้นตุ๊กข์ใหญ่หลวง มีบ่วงจองก้อง มาหวันจองข้องพัวพันนะ มาหวันเกี่ยวข้องพัวพัน บ่ได้บรรลุถึงพระอรหันต์ เพราะสามบ่วงปันติดหวันโลกกว้าง นี่ บ่วงฮักลูกหลานวงศ์วานรอบข้าง บ่วงฮักเมียนางลมชิด บ่วงฮักสมบัติมัดแน่นหนามิด หลงคิดว่าอันของกู ของกู นี่ ของกู ของกู นี่มันนกกาแกดู นกกาแกฟังมาแล้ว ของกู ของกู นะ แล้วก็เลิกนกกาแกเนี่ย มันไปสิงอันขี้เหล้าอ่ะ ไอ้อือนะ ก็มันเมามานะ คืนฮุ่งมันดื่มหลับอ่ะ เออ มันกังไปเลย ไอ้อือนะ ว่าไง ว่าไง เอ้ย อย่าบอกงาน ก็มันแล้วแล้วนะ หน่อยเนาะ ของกู ของกู อ้าว ไฮ่นาป่าตั้ง ตึกงามสวยหรู บ่ได้คิดดู หื้อฮู้ถี่แจ้ง นี่ ได้คิดดู หื้อฮู้ถี่แจ้ง เอาตัวตัณหา เข้ามาเติมแทง บ่กึดก้อยแยงที่จั้น บ่ใจ้ของไผคนใดทั้งนั้น เนี่ย ได้นางแล้วนะ มีสองนามได้หลวง บ่ใจ้ของไผคนใดทั้งนั้น อย่าหลงติดมั่นมัวเมา เนี่ย เป็นของสมมุติ ของเฮาของเขา ตายแล้วก็เอาไป โตยบ่ได้ นี่ ถึงเอาไปโตยบ่ได้สักอันนะหลวงเอ้ย เปิ้นว่าสตางค์ใส่ปากเขายังกวัดเอาอยู่อีกนะ เปิ้นว่านะ เฮาแบมือมา เฮาก็แบมือไป บ่ได้เอาหยังไปสักอย่าง ข้าวของสัมปัตติสมบัติพัสถานทรัพย์สินศฤงคาร ตึกสวยรวยงามเนาะ ปิ้นบ้านปิ้นจองหอเฮือน ก็เอาไปบ่ได้ เมื่อถึงป่าเฮ่ว ลูกก็บ่ไปโตยเฮา เมก็บ่ไปโตยเฮา นะ ดึกคืนเนี่ย อันนะ ครึ่งคืนสงัด นะ แต่อัน ปลงสังขารน่ะเนาะ เหลียวผ่อไม่เห็นลูกหลาน พี่น้องเผ่าพันธุ์ นะ เป็นของสมมุติ ของเฮาของเขา ตายแล้วก็เอาไปโตยบ่ได้ แม่นศพซากตน เขาเอาเผาไฟ เขาเอาเผาไหม้ บ่เหลืออันใดเคิ่นข้าง เหลือจั่วกับดี บ่มีม้วยม้าง คือผลตี้สร้างเมืองคน นี่ ทำดีละไว้ คนได้สรรเสริญ นะ ทำจั่วเขาเมิน เปิ้นบ่อวดอ้างนะ ทำบ่ดีนี่เปิ้นบ่อวดอ้างนะ บ่มี มีไว้ประดับ ไว้กันโลกกว้าง สืบโตยยาวนานจั้นฟ้า อยู่กู่โล กีย์ บ่มีต่ำจ้า หื้อเฮาตั้งหน้าทำดี ทำดีไปในโลกเด้อ เถิงจักม้วยมิด ดับจิตเป็นผี แต่ว่าความดีมีไว้โลกหล้า นี่ จวนนิจนิรันดร์ยาวนานไปหน้า ไผบ่นินทาว่าฮ้าย หนี เปิ้น หนีเปิ้นเสียดาย ตายเปิ้นเล่าไว้ กำสอนลุ่มไต่เมืองคน เกิดมาหนึ่งครั้ง จักตายหนึ่งหน เกิดมาเป็นคน ทนทุกข์จ่องจ่อง คนตายเป็นผีหนีเข้าหีบหล้อง จบตามทำนองป้นทุกข์ เกิดเกิดตายตาย มาหลายเจ่นยุค ตั้งแต่โลกตั้งมีมา แม้แต่องค์พระพุทธ แม้องค์พุทธะ ตนตรัสผญา ยังมรณาดับขันธ์จนได้ นี่ พระพุทธเจ้าก็ยังเข้าสู่นิพพานนะหลวงนะ คือมรณะเหมือนกัน เฮาปุถุชนคนอยู่ลุ่มใต้ นับประสาได้หลีกพ้นแต่กันเนาะ มีเข้ามีของเงินทองเหลือล้น บ่หอบดันด้นปาไปเด้อ เมียแปงตี้ฮัก ก็สุดวิสัย บ่ได้ปาไป ละไว้อยู่บ้านเนี่ย ละไว้อยู่บ้านนะ ม่อนแต่งข่าวสาร ไขขานเล่าต้าน หื้อหมู่วงศ์วานปี้น้อง บ่ต้องเสียใจ๋ ลำไพลำฮ้อง เป๋นของถูกต้องธรรมดา เถิงจักไห้ฮ้อง เลิดนองน้ำตา ก็กลับคืนมา บ่ปิ๊กฟื้นคืนได้นะ เป๋นอนิจจัง สัตว์โลกลุ่มใต้ มันหากเป๋นไปอย่างอี้ อย่างนี้นะ ขอต้านผู้ฟังนำเอาไปคิด จักเกิดได้ปัญญา ก่อนว่าจะจบเสียเต้าอี้เต้านี้ เล่าสู่กันฟังก่อนแหละนายเฮยเนี่ย ของเก่าโบราณ จากตุ๊อุ้ยแม่โป่ง หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม ไหว้สาเนอะ สาธุ สาธุ ลูกหลานตุ๊ลูกตุ๊หลานเก็บไว้อย่างดีนะ ปี๋หน้าจะมาว่าแถมเนี่ย ปล่อยกำนกลืมแฮ้วก่อน ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็เล่าสู่จู้กันฟังหลายเรื่อง บางครั้งบางทีก็ผิดไปพ่องก็สุมาเนอะ ตุ๊ลุงก็จะอันขออนุญาตประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กสักน้อยกั๋นเนอะ ศรัทธาเนอะ โอ้ วันนี้ก็มีกิ๋นมีตานอยู่ กั๋นว่าแล้วปี๋ใหม่นี่เป่งลึ่งกั๋นเนอะ เดี๋ยวนี้กฐินมันมีกู้วัดกู้วา สวนกระแส เหมือนกั๋นเนอะ ประกาศให้ครูบาอาจ๋ารย์ตุ๊ลุงนำกำนึ่งก่อนเนาะ ได้ประกาศว่าลืมไป วันตี้ 19 พฤศจิกาเนี่ย งานบุญกฐินตี้วัดป่ารกฟ้า ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูสุนทรปัญญารัตน์ อันเป๋นป้อครูเก่าตุ๊ลุงแถมตุ๊นนึ่งเนอะ เปิ้นเป๋นเจ้าคณะตำบลหนองยวงโดย เจ้าวัดวัดป่ารกฟ้านะ เปิ้นจะตอดกฐินในวันตี้ 19 เนอะ อันนี้รองผู้ว่าจังหวัดละปูนเปิ้นจะมาโดย และได้ความเมตตาจากต้านอำเภอป่าซางโดยเนอะ ไปกิ๋นไปตานกั๋นเนอะ บ้านป้อ สจ. นะ บ้านป้อ สจ.บุญเลิศ อินบุรีนะ บ้านป้อครูเก่าตุ๊ลุงโดยนะ อาจ๋ารย์เลื่อน ตาเสี่ยว นี่ ป้อวิรัตน์ วงศ์สายะ วันนั้นเปิ้นโทรมา จะฮับอันจ้อฟ้าก้า อันนี้เปิ้นเป๋นไวยาวัจกรวัดป่ารกฟ้า วันตี้ 13 ก็งานบุญกฐินตี้วัดปากตางเจริญเนอะ พุกแล้วเนอะ ศรัทธาเนอะ เวลา 13.30 น. เวลาบ่ายโมงครึ่งเนอะ วันพุกนะ พุกนี้ตุ๊ลุงก็ไปกิ๋นข้าวงาย ไปซอกกิ๋นข้าวงายนะ พุกนะ พุกนะ 13 พฤศจิกาเนอะ ใผจะไปกิ๋นไปตานตี้ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เปิ้นจะมีงานบุญกฐินในวันพุกนี้แล้ว 13 พฤศจิกาเนอะ เวลาบ่ายโมงครึ่งเป๋นต้นไป แต่ทยอยกั๋นไปนะโลมเนอะ ปะกั๋นปู้นนำพุกนะ วันตี้ 19 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินตี้วัดรัตนารามเหล่าป่าก๋อยเนอะ อันนี้โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระอธิการแสวง สุจิตโต ตุ๊ลุงแหวงเฮาเนอะ เปิ้นก็ปำเป๋งบารมีธรรม เปิ้นแป๋งวิหารเนอะ เปิ้นแป๋งวิหาร อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก หลายฝ่ายด้วยกัน แล้วก็ขอขอบคุณตางป้อครูอินสม เนียมทัง ป้อครูเปิ้นก็เป๋นโฆษกประจ๋ำหั้นโดย แล้วก็เป๋นไวยาโดย ก็ฝากประกาศมานะ เหล่าป่าก๋อยกันเอ่ยไว้นี่ ปวดตัวฮู้จักกันทั่วประเทศ เพราะว่าไก่ชนเหล่าป่าก๋อยนี่ ปวดโต้เหนียวเนอะ สามารถปราบไก่พม่าได้นะ แม้แต่ศิลปินเพื่อชีวิตแอ๊ด คาราบาว เปิ้นยังเอาพันธุ์ไปนะ เอ้า ต่อไป งานต่อไปนะหลวงเนอะ วันที่ 13 14 นี่ก็เจิญโลมทำบุญนะฮะ ทอดกฐิน ที่ตุ๊ลุงแผ่นสับ อันนี้ที่วัดแม่โป่ง แม่โป่งปุ้นเนอะ วัดของตุ๊อุ้ยนะ กฐินสามัคคี สมทบทุนในการสร้างศาลาอเนกประสงค์เนอะ ของวัดแม่โป่ง ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด ตุ๊อุ้ยบุญปั๋นเขาเนี่ย แล้วก็เวลา 9 โมงเนอะ วันที่ 13 14 พุกวันฮือเนี่ยนะ ก็วันเสาร์วันติ๊ดเนี่ยเนอะ ไปกินไปตานด้วยกัน วันที่ 14 พฤศจิกาก็หล่ายปิงเนี่ยเนอะ งานกฐินที่วัดหนองผ้าขาว โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสถิตสารคุณ เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ พร้อมกับคณะศรัทธาเนอะ บ้านของป้อครูชัย ทองขันเขา แม่หลวงสายฝนเขานะ แล้วก็หลายๆ ท่านก็ไปกินไปตานกันเนอะ หนองผ้าขาวนี่ก็วัดเปิ้น โอ้ย บ่มีตี้สร้าง เปิ้นแป๋งหมดละ แล้วนั้นพระอาจารย์พระครูนี่เสวยสุขอย่างเดียวเลยนะ วัดเปิ้นงามนะหลวงเนอะ อันไปแอ่วไปแหวง ไปผ่อวิหาร แล้วไปผ่อพระพุทธรูปเจ้า 100 ปีนะ พระพุทธรูป 100 ปี วิหารเปิ้นซองแจ้นกันนะ วัดหนองผ้าขาวน่ะ อาจารย์พระครูสมัยน่ะเปิ้นเป๋นปลัดเนาะ พระปลัดณรงค์ศักดิ์ วันที่ 19 ก็ที่วัดสันเมิงเนอะ วัดพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์ ก็ตอดผ้าป่า กฐิน สุมาเนอะ ตอดกฐินเนอะ เปิ้นสร้างโฮโฮหลายอย่างนะ เปิ้นก็ได้ประกาศไปวันนั้นว่าเปิ้นก็ทำบุญกันนะ เปิ้นประกาศวันที่ 19 ในวันเดือนยี่ปิงปอดีนะ 13 พฤศจิกาก็ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย ท่านอาจารย์พิเชษฐ์ สิริภัทโท รองเจ้าคณะตำบลน้ำดิบนะ ตุ๊ปี้เอ็มเขานะ เปิ้นสร้างวิหารและหอสรงน้ำด้วยนะ ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย บ้านป้อครูเสี่ยว อันป้อเสี่ยวชัย ป้อเสี่ยวทรัพย์เขาเนาะ แล้ว 12 13 นะ วันนี้วันพุกนี่ก็เปิ้นมีงานจุลกฐินที่วัดฟ้าหลั่ง วัดของครูบาอิน อินโทเนอะ เปิ้นสร้างอุโบสถนะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปิยกิจปรีชา เจ้าคณะตำบลดอยหล่อ เขต 2 เนอะ วัดฟ้าหลั่งนี่ก็เริ่มวันนี้แล้วนะ วันนี้วันพุกเนี่ย 12 13 จุลกฐิน งานบุญใหญ่ 19 พฤศจิกาก็งานบุญสามัคคีที่วัดน้ำเพอะพะเนอะ โพธิมงคลนะ อันนี้ก็วันสุดท้ายเหมือนกัน เจ๊าตุ๊ลุงเปิดแผ่นสปอตไปละนะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูโพธิภัทราวุธ เจ้าอาวาสเนอะ เปิ้นจะอันมีตั้งธรรมหลวงด้วยนะ ก็ไปกินไปตานกัน เปิ้นแป๋ง พระธาตุเจดีย์ศรีโพธิมงคลชัยนะ ที่วัดโพธิมงคล บ้านน้ำเพอะพะเนาะ บ้านป้อหนานไว้เขาเนี่ยเนาะ บ้านแม่บุญทวีเขาเนี่ยกะ ป้อหลวงแดงเขาเนาะ ผู้ช่วยมงคลเขากันเนาะ ลืมกันแล้วกะ แล้วก็ต่อไป 19 พฤศจิกาก็ ที่สำนักสงฆ์ฮอมบุญ หลวงพ่อมานิต ถาวโรเนอะ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ดปุ้นนะ เปิ้นจะตานต้นเงินเนอะ ไปกินไปตานกับหลวงพ่อมานิตเนอะ 19 พฤศจิกา วันเดือนยี่ปิงพอดี โอ้ย อยู่ไกลไหมเนาะ ก็ไปกินไปตานกันเนอะ ที่หลวงพ่อมานิต ถาวโร 11 วัน ผ่านไปแล้วกันเนาะ ว่าละกูงูลืนนะ ตุ๊ปี้หนึ่งผ่านไปแล้ว ก็ยังมีหลายอยู่เนอะ ก็เดี๋ยวก่อนนะ ก็งานบุญกฐินทั้งนั้นน่ะ 14 พฤศจิกาเนี่ย งานบุญกฐินที่วัดดอยแดนเนี่ย เปิ้นจะยกจ้อฟ้าวิหารโดย โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโย เจ้าอาวาสนะ ป้อดุลเขาเนาะ ป้อสมคิดเขา ก็ไปกินไปตาน แม่จำปีไปเนอะ แม่จำปี วงศ์ฝั้น แม่จำปีนี่ฟังตลอด ไหว้วิทยุหั้นน่ะ ก็เปิ้นเตศน์ธรรมนะ 13 14 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินที่วัดม่อนห้วยแก้ว อันนี้จุลกฐินเนอะ จุลกฐิน ตุ๊ลุงก็จะไปนอนปุ้นน่ะ 13 นะ วันที่ 12 ไอ้สิงโตบอกให้ท่านพระครูเนอะ 13 นี่ ไปอันเป๋นสงฆ์พิธี ไปช่วยงานที่วัดปากตางเจริญก่อน ถ้าตอนบ่ายแล้วก็พระครูก็ไปด้วยกันกับลุง ผมก็ยังได้ไปอยู่นะ ไปช่วยตุ๊ปี้หวังอ่ะ ไอ้นะ ไปตอนบ่ายเนอะ ไอ้สิงโตเนอะ สิงโตเนี่ยไปกินไปตานด้วยกันนี่ดอก สิงโตกรรมการวัด วัดม่อนห้วยแก้วเนอะ จุลกฐินนะ พี่น้องตางปุ้นน่ะ แม่แจ่มเปิ้นจะมาตำหูก คืนฮุ่งอ่ะ บ่ได้หลับกันอ่ะเนอะ จะตำหูกตอฝ้ายปั่นฝ้ายกันคืนฮุ่งอ่ะนะ วัดม่อนห้วยแก้ว จุลกฐิน 13 14 วันที่ 13 ยกยอดฉัตรด้วยเนอะ ไอ้ยอดฉัตรประตูโขง ประตูหลวงอันวิหารด้วยนะ ไปผ่อวิหารเปิ้นหลังโหลง อันศรัทธาไปผ่อป่า ผ่อโร อันก็วัดเปิ้นกว้าง นี่เปิ้นสร้างความเจริญหื้อวัดหื้อวาแต๊ๆ ต้านพระอาจารย์สมหวัง กัลยาโณ และ 19 เนอะ 19 เดือนยี่ปิงพอดีก็งานบุญกฐินที่วัดเสาหินเนอะ ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเนอะ พระอธิการบุญส่ง โสภณจิตโต เจ้าอาวาสเนอะ ตุ๊ลุงส่งอู้ดี พุทโธ เปิ้นอู้นี่มันเจ็บใหม่ การไปสนทนาธรรมกับเปิ้นนิมนต์ แล้วก็ตุ๊ปี้เอกพล ชุตินธโร เนอะ รองเจ้าอาวาสนะ ก็อันนี้งานบุญนี่ พุทโธ ตังพี่น้องในเมืองจะมากันหลาย โดยทีมงานของอาจารย์ท่านพระมหาวิษณุ จารุธัมโม นำทีมมา ปี้หนานเจ็ดสีเขามาหมดอะ พ่อครูโอนนี่ฮอมาแล้ว พ่อครูโอนนะ แล้วก็ทำลายตีลายอยู่นะ อ้าว ต่อไปมาถึงวันที่ 29 เหมือนกัน ที่วัดเหล่ายาวตะ แล้วไปแล้ว 14 ก็ที่วัดขับตองเนอะ เหล่ายาวเหนือ เปิ้นจะปรับปรุงภูมิทัศน์วัด พุทโธหนอ ตุ๊ปี้แดงฝากประกาศ 14 พฤศจิกายน วันฮือนี่แหละนะ เปิ้นจะตอดกฐินเนอะ วัดเหล่ายาวเหนือนะ เปิ้นมีเหล่ายาวเหนือ เหล่ายาวใต้ แล้วก็ 14 แถมกำเนอะ ที่วัดอรัญญวาสดงป่าหวาย ตำบลเดียวกันเนี่ยนะ วัดอรัญญวาสดงป่าหวาย บ้านของพี่หนานพีระเดชนะ พันวันนี่ก็ได้ พันวันก็ อันนี้นักร้องเก่า เงาเสียงของไม้ ภิรมย์พร มันเสียงดีนะกะ เปิ้นยับมาบวชได้ว่าพินจานนะ มันแค่วัดนะ วันที่ 14 เนอะ ที่วัดนะ อรัญญวาสดงป่าหวาย ตอนนั้นมาก็วันที่ 19 แถม 19 นี่หนองยาว เวียงป่าเป้า ท่านพระมหาสมชาติ นันทธัมมิโก นะ 12 วันนี้แหละเนี่ย เปิ้นตั้งธรรมหลวงนะ ที่ ตั้งธรรมหลวง เตสน์ธรรมมหาเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ ที่วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อนะ วัดครูบาดอยก็เนอะ 12 วันเนี่ยนะ และตอดผ้ากฐินด้วย 19 นะ พฤศจิกา วัดป่าอัมพวัน กรป. เนอะ ในตำบลเดียวกันนี่แหละ อำเภอดอยหล่อ โดยท่านพระอาจารย์รัตภพ นรินโท งานนี้หลวงพ่อไปเป็นประธานด้วยเนอะ หลวงพ่อวัดพระธาตุดอยน้อย พระครูสาธุกิจจานันท์นะ วันที่ 19 เดือนยี่ปิงพอดี ตุ๊ลุงเฝ้าวัด แล้วก็วันที่ 19 เหมือนกันนะ วัดรัตนาราม จดแหมตีงเหรอ รัตนารามเนอะ เหล่าป่าก๋อยนะ เปิ้นสร้างวิหาร ก็ไปลืมเนอะ ตุ๊ลุงแหวง สุจิตโต ขอบคุณอาจารย์อินสม พระครูเฮาเนอะ เนียมทางเปิ้นฝากประกาศมานะ ก็ที่วัดเหล่าป่าก๋อยรัตนาราม วันที่ 19 เหมือนกันเนอะ อันกฐินที่วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ พุทโธ อันนี้ตุ๊ปี้สมเพชร ตุ๊ปี้สมเพชร ปัญญาโน เปิ้นฝากประกาศมา ธนาคารออมสินน่ะ ดู กว่าธนาคารมาตอดนี่เนาะ พุทโธ อย่างหนากะเนาะ เวลาบ่ายเนอะ เวลาบ่าย สำหรับพี่น้องที่อยู่แถบตังวัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ วัดของอาจารย์พระครูหลวงพ่อใหญ่เฮา แล้วก็ตุ๊ปี้สมนึกนะ หรือว่าสมเพชร เปิ้นจะมีตอดกฐินวันเดือนยี่ปิงพอดีเนอะ ธนาคารออมสินนะ เป็นประธานในการทอดเวลาบ่ายนะฮะ แล้วก็ไปลืมวันที่ 2 เนอะ 2 ธันวา 2 ธันวา 64 เนี่ย เปิ้นจะถวายตานกุฏิ กุฏิสงฆ์เสนาสนะ ในที่วัดป่าไผ่บ่อทองนะ ดอยสะเก็ดนะ เปิ้นจะฉลองวันที่ 2 นะโยมเนอะ ไปกินไปตานด้วยกันนะ แล้วก็ต่อไปวันที่ 9 มกรานี่ก็ขอเจิญร่วมทำบุญตอดผ้าป่าสามัคคี ในรายการของธรรมะคลายเครียดของคุณโยมพิสมัย สุริโยดร นะฮะ เปิ้นจะมีงานครบรอบปีของสถานี 104.50 จึงก็เปิ้นจะได้ตอดผ้าป่าเนอะ เพื่อสมทบทุนในการค่าใช้จ่ายหยังกุ๊จิปาถะนะ วัดฝายหินนี่ก็ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัตวรกิจโจ นะ ที่เฮาฟังสายหลักของเฮาแต๊ๆ อันนี้นะ ก็วันที่ 9 เนอะ วันที่ 9 ประกาศศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็คือหมายความว่าในวันที่ 14 ถึง 18 ธันวานี่ เปิ้นก็บำเพ็ญกุศลงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูสุพัฒนกิจโกศล หรือว่าตุ๊ลุงสุทัศน์นะ ถึงเปิ้นหนุ่มอยู่นะศรัทธา อายุ 59 พรรษา 39 นะ เปิ้นเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลต้าศาลา อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองป่าครั่งเนอะ ณ เมรุชั่วคราว หน้าวัดหนองป่าครั่ง ตำบลหนองป่าครั่ง เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลนอกตำบลเนาะ ตำบลศาลาก็มีนะ ก็วันที่ 14 นี่ก็อาราธนาศพขึ้นสู่เมรุไม้นกหัสดีลิงค์ แล้วก็วันที่ 18 ปุ้นเปิ้นจะได้พระราชทานเพลิงศพ แต่ละวันนั้นก็เปิ้นก็จะมีสวดเตสน์ตึงวันอะนะ แล้วก็เปิ้นจะพระราชทานปุ้นวันที่ 18 ว่าใกล้ๆ มา ตุ๊ลุงจะเอารายละเอียด มาแถมนะ ยังไกลอยู่นะ ก็ขอประกาศศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วัดแพะโป่งก็วันที่ 13 เนอะ เปิ้นทอดกฐินนะ แพะโป่ง บ้านโฮ่งนะ แล้ววันนี้เปิ้นจะฉลองพัด เจ้าอาวาสนะ แล้วก็มา ประกาศอันนี้ ข่าวสารงานบุญจากวัดม่อนพระศรีสองเมืองนะฮะ วันที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 11 นี่เปิ้นจะมีงานจัดเข้ากรรมรุกขมูลกรรมของพระสงฆ์ โดยไม่ได้รับ เปิ้นบ่อาราธนานะ ใผจะไปก็ตามสมัครใจ แต่ตุ๊ลุงนี่ไปปัดหม่งไว้ละนะ แล้วไม่มีการ ตอบแทนอะไรละนะ ก็คือไปเป็นเนื้อนาบุญศรัทธา ได้ไปทำบุญกันเนอะ ก็ไปสาเข้ากรรมก้านะ หลวงไปได้ไปฟังธรรมเจ้าเนอะ เจ้าแลงกลางวัน ภาคเจ้านี่ก็เตสน์ธรรมผูกหนึ่ง ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 11 โมง แล้วก็ฉันเพล ยังพักอีกกำ ตอนแลงมาก็ตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง 3 โมง แถมผูกหนึ่ง ก็ตุ๊เจ้าก็ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาเตสน์ตอนบ่ายนี่ก็ไปผ่อเนอะ ตัวจริงเสียงจริงเปิ้นนะ เอ๊ะ ท่านธนอัตเป็นคนจะคือหา สูงโปร่งอะ ขาวอะ ดำอะ เอ๊ะนะ ลองไปผ่อเนอะ 8 9 10 11 แล้วก็ 12 นี่เปิ้นก็จะมีการบรรจุพระธาตุ บรรจุพระธาตุแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆ แม่หลวงเขามีหยังบรรจุก็ไปปูจาพระรอดพระคงหั้นได้เนอะ องค์ละ 19 บาทนะ เอาสามองค์ เพราะมีสามดวงอะนะ มีสามดวงนะ องค์ละ 19 บาท ก็ลงทุนถึง 100 เอาร้อยเดียวก็แล้ว เอาไปสามองค์ 100 ไปเนาะ เอาบุญด้วยกันเนาะ แล้วก็วันที่ 12 ก็บรรจุพระธาตุเวลา 13 นาฬิกาเนอะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญ เวลาว่าตุ๊ลุงไม่ได้ประกาศของใผก็สุมาอภัยตวยเนอะ ถ้าจะมีอยู่พ่องนะ ที่ไม่ได้ประกาศเนี่ยนะ ทำเตื่อก็ว่าโวยล้ำไปก็ขอสุมาด้วย กำมันแล้วก็ลงโซ่ได้เอาวัดพระธาตุดอยน้อยนี่แล้วไปแล้วเนี่ย พุทโธ ลงอกลงใจ พุทโธ ตักตายตังหลาย ขอบคุณตุ๊ปี้หนุ่มเนอะ วัดฝายหินด้วยละ เจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ นะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย วัดป่าตาล เอิ้นไปตางอาจารย์สุทัศน์นะ กันทะวังด้วยเนอะ สุรชัยจากเมืองจี้ด้วย แล้วก็มีเจ้าชายก้าวเผาจากปุ้นแม่ทาด้วย แม่บรม มาปินตา จากหนองสมณะ เจริญปอนเน้อแม่เนอะ แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ จากแม่ย่อย สันทราย แม่พลอยจากป่าห้าด้วยเนอะ แม่พลอย แม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำ ด้วย แม่ครูยา แม่ครูยานี่ กศน. เนาะ แล้วก็แม่ครูเพลินพิศ ทิพย์พฤกษ์ จากบ้านแป้น สาธุ สาธุ ฟังอยู่นะเจ้า แดนดินถิ่นล้านนา ดังชัดเจนดีเนาะ แม่สุทัศน์ ดีมูล นะ จากแสนพรหม ทุ่งปี๊ แม่วาง ป้อบุญธรรม ชัยกา จากหมูเปิ้งเนอะ ป้อบุญธรรมฟังตลอด ส่งไลน์มานะ แล้วก็บรึบ อ้ายบรรจง กันทวงศ์ ปี้อ้ายไตโหเฮา สาธุ สาธุเนอะ ตุ๊ลุงฟังอยู่เนอะ อันนี้อยู่เป็นตัวแทนน้ำดิบเหนือเนอะ เด่นจ่า พี่น้องเด่นจ่า หรือว่าปุ่งแกนะ ตุ๊ลุงอยากไปไหนบอกเนอะ นี่นะ พุทโธ เปิ้นปวารณาไว้ แม่จันทร์เพ็ญ คำโพธา เนอะ แม่เลี้ยงจันทร์เพ็ญปุ้นไปอยู่ต้าข้าม นะ แล้วก็แม่เดือนเพ็ญ ทิมหวาง เนี่ย ฟังอยู่เนอะเจ้า วิทยุ 04 แล้วก็มียายแดง ดอกตาล้อม นี่ก็ปุ้นอยู่ดอยป่าโขงดงป่าข่อย นวลนิชวชาติด้วย ป้อบุญศรี ยานะ ปุตตุแม่อ้ายปุ้นนี่นะ เอารับฟังอยู่เนอะ ร้านพัทธนันท์ แซ่พัน โยมพัทธนันท์ หรือว่าวิจิตรไพศาล โอ้ เมตตาบารมีตามตุปีสมเพชรปัญญาโนเนอะ ขอบคุณนะครับ ไหว้สาครับ อุ้ยน้องด้วย อุ้ยน้องบารมีวังใจชิด กราบไหว้สาตุปี ตุปียองสุดหล่อ ตู้มกินเข่าอะไงอะฮะ แล้วก็มีวรด รเจ้าของภาพเนาะ วรดรจากพัด ดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย เปิ้นปิ้นเจ้าภาพ วันนี้ตัวยเนาะ เตสน์ แม่สุมาลังกาพินจากป่าห่าเนอะ แม่สุมาเจ้าก็แม่พลอย แม่พลอยก็มาอยู่ สุมาลีใจตาจากเวียงป่าเป้าเนอะ ปลุงมงคลมูลชีพ และบุญช่วยบุญผลตัวยนะ ตุปีเปล่งจากปุ้นวัดมอนจอมผอ ปีกันหาเนอะ โยมกันหา สีเพชรปุ้นเปิ้นอยู่ตัวยลูกเปิ้นเจียงใหม่นะ แม่สุพันธ์ มงคลพันธ์ตัวย แล้วก็แม่พันธ์นี่เปิ้นอยู่ปุ้น ป่าไม้แดงเนอะ แม่พันธวรรณะเนาะ แม่จิรพันธ์โมป้อ จากพี่น้องบ้านไกล กราบไหว้สาตุลุงเจ้า ฟังอยู่ อันนี้แล้วก็มียายจันเนี่ย แม่จันเรือนใสเนอะ เวียงตาการ ขอบคุณแม่จันเนอะ แม่คำแดงคลองมีนะ แม่ศูนย์น้อยฝาง แล้วก็โยมพี่ยุพินพี่น้อยนะ หอมมาลา นี่เปิ้นอยู่แม่โยกเนอะ แต่เจียงใหม่นะ สารากลางบุญนะ แม่แดงอัมพรเนอะ แม่แดงอัมพร นี่อยู่แตนดอกไม้ ฟังอยู่นะเจ้า อารีต้นเปา จากสันกำแพงเนี่ย ฝาประธานด้วยเนอะ วันลาด้วย โยมวันลาด้วย แล้วก็โยมแม่สีดา คนงามจากเวียงป่าเป้า โดยชมรมวิทยุสมัครเล่นนะ CB ดอยหลังถ้ำ โดยนิกรชัยน้อย ประธานห้องศูนย์ 601 ศูนย์นกยูง 601 ว 2 แล้วก็มีสกายนะ ชมรมสกาย 84 ท่านประธานด้วยนะ เจริญปอนเด้อ จบ ศรัทธาญาติโยม นี่ตักทายตังหลายแล้วไปละ ต่อไปจะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเนอะ ตุลุง เลยเวลามานะ ตุลุงจะเปิดสายกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ไผมันเต้ามันแต้น ผู้ก็โทรมาทำเนอะลุงเนอะ โทรมาหลังไมค์ก็ได้ วันนี้วันศีลนะ ศรัทธานะ 089 955 6506 นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ต่อว่านะเจ้าเนาะ ท่านว่ามหาราชสดุดีนะเจ้า ทรงทศธรรม 10 อย่างเมืองตัก เมตตาก็คือเจ้าเมือง แผ่นดินธรรมะ แผ่นดินผ้าเหลือง การกรุงรุ่งเรืองอยู่ในโลกลา 5 ธันวาคม สุขสมแก่กสิงกา เป็นวันปอนาทานไทย เฉลิมพระชนม์ของราชันไทย 70 ปีได้ยง ที่ใดตกทุกข์นำสุขประสงค์ ขอจงดำรงหายโศกไหม้ น้ำท่วมหลากนองละอองบาทใส ดับทุกข์ภัยให้รอดพ้น ราชกิจจาสง่าล้ำล้น เป็นแบบอย่างสมทอง คันกินได้ คนแล้งน้ำแห้งบุญนอง ใต้ฝ่าละอองดำริสรรสร้าง ถ้าจราจรวิงวอนอาจอ้าง ขอ จงนำทางสูงอยู่ แนวราชดำริ 12 ตาหู เกษตรกอบกู้น้ำวาง แผนใหม่ท่านนั้น สำคัญประสางดินทุกตาราง ในร้อยส่วนโทน เจ้า ผู้ว่าตั้งต่อนะเจ้า น้ำยองวรรณกรรมนะเจ้า คำว่าจู้นะเจ้าเนาะ ภาษาไทยแปล ว่าใกล้นะเจ้า แต่ทางกำหนึ่งคำว่าจู้หันเจ้า ภาษาไทยแปลว่า เอาตามนั้นเจ้า ไหว้สาเจ้า สา ธุ จั่วกำเนี่ยนะ เจริญปอน เจ้าตุลุง แม่เพน เจ้า เจ้า เอาเลย แสงไฟเนาะ เอาเลย เอาเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนเด้อ ก็หาตัวลุงเด้อ ลุงเด้อ ได้ยินแล้วกำเนี่ยเนาะ สถานีดีแล้ว ชัด เจนเจ้า เจ้า สาธุ เอิ้นไปตาง 60 ผู้ใหญ่ตีตุลุงเคารพนับถือแถมท่านนึง หน้าวัดน้ำดิบหลง สวัสดิ์เนี่ย ปอสวัสดิ์ นันล่า ปอดำ เจริญปอน เจ้า ขอไหว้สาเจ้า อยู่ไหนแม่ อยู่ไหน อยู่ไหน แม่สมผัสเจ้า ฮะ อยู่ไหนก่อน แม่สมผัสอยู่แม่ย่อยอะเจ้า โอ้ แม่สมผัส เจ้า อันนี้โทรศัพท์มันใหม่ที่มีไลน์อะเจ้า แม่สมผัส แม่ย่อยสันทรายเนาะ เจ้า ดีแล้ว ที่แม่เอ้ยส่งรูปไปอะ เออ ฟังเจ้าแล้วเนาะ เนี่ยโทรศัพท์ใหม่ ลองใหม่ ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ดี เสียงดังชัดเจนดีเนาะ เจ้า เจ้า เสียงชัดเจนดี ชัดเจนดีเจ้า ขอบคุณหลายๆเน้อ แม่สมผัสเน้อ แม่ย่อยสันทราย สาธุ เจ้า เปิ้นลองของใหม่ดู เปิ้นซื้ออันใหม่ ใครปูจาอันเก่าไอ้เนาะ เจริญปอน เจ้า ก็ไม่ขัดให้เจ้าลุง อ๋อ ตรงต้องได้จ้ะ แม่ขันแก้วป่าแดงครับ โอ้ ก็ว่ากระพงตึงมันได้ตั้งแต่ใส่เจาะใส่ โอ้ แม่ขันแก้วป่าแดง บ้านนั้นแม่ อันนั้นเนาะ แม่ อันบ้าน บ้าน แม่ฟอง เออ แม่ฟอง แม่ฟองอะเนาะ ป่าแดง เจ้า ป่าแดง ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ มาโทรมาได้นะกับตุ๊ลุง ป่าแดงฝางเนาะ อยู่ฝางกันไหมเนาะ เออ แม่อายกะ เจ้า แม่อายกะ แม่อาย แม่อาย แต่ สบายดีเนาะแม่ โอ้ ได้ปะกันเมินแล้วนี่ เจ้า แม่ของแก้ว โอ้ คนปฏิบัติ เจ้า ฟังอยู่เนอะ ป้าแดง ไม่ใช่ว่าบ่ฟังเนอะ นึกหน้าได้อยู่เนาะ เจ้า แม่ฟอง แม่ฟองก็สบายดี สบายดีเจ้า สาธุ สาธุ แม่ฟอง เจ้า ห้องสิทธิ์แถม อันนี้แม่แดงเนอะ อันแม่ขันแก้ว ป้าแดง แม่อาย เจริญปอน สาธุ เจ้าลุงหนานเสียงธรรม เสียงทอง แม่อุ้ยอินมาแล้ว อุ้ยอิน อุ้ยอิน เจ้า แม่สาบ โอ้ นะธรรมโม แต๊ๆ พญา แม่สาบ พญา ตุ๊ลุงมีหน้าที่ปรุงหมดเนาะ โอ้ ก็บ่ตัวจบมหาลัยรามคำหวยกัน เปิ้นจบรามคำแหงอะ ตุ๊ลุงจบรามคำหวยอะ เปิ้นมาให้แต๊ๆ ละ ตลก ตลกดี เปิ้นไม่ลงสู่ อายุยืนดีเนาะ โอ้ ตลกดีเนาะ น่า บ่เครียด โอ้ย โอ้ บ่เครียดเนาะ ไปเมินๆ เนาะ จริงๆ ตุ๊ลุงก็อายุหนุ่มอยู่ มันจะฮ้องว่าฮือ ก็อยู่ ฮ้องตุ๊ลุง เผื่อลูกเผื่อหลานเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ก็ 36 อะ อายุเดี๋ยวเนี้ย นั่นน่ะ กะแม่อุ้ยนี่ 80 เนี่ย มันจะฮ้องว่าฮือเนาะ ก็ฮ้องตุ๊ลุง เผื่อลูกเผื่อหลานเนาะ อั้นกะ ตุ๊ลูกตุ๊หลานเนาะ เป็นหยังนะ ฟังไปโทรมานะลุงเนอะ เนาะ เป็นหยัง เป็นหยัง อยู่ดีมีสุขนะลุงเนอะ ตุ๊ลุงได้สะพอว่า เท่ากับว่าหนุ่มหัว เอ้า โอ้ย ว่าจะฮ้องอย่างฮือเนาะ ก็ฮ้องตุ๊ลุง เผื่อลูกเผื่อหลานไปเนาะ อันนั้นกะ อันนั้นกะ เป็นหยัง ฮ้องเผื่อลูกเผื่อหลาน เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเน้อ สาธุ โอ้ ประมาณสี่คายก่อน ประมาณสี่คายก่อน เอิ้นมาทางป้อสมจิตเด้อเนอะ ป้อสมจิต ศรีใจปูน เปิ้นอยู่แม่สูนน้อย ฝางปู๊นนะ ป้อจีแล้ว ป้อจีน ตุ่นนุนเนาะ เจริญปอน เจ้า เจ้าลุง แม่พิมพ์เนาะ แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ เจ้า ป่าแดด วันเจ้า เจ้า เนี่ยเจ้า อ๋อ เจ้า ป่าแดง อันนี้ป่าแดดเนอะ เจ้า แม่ขันแก้วอยู่ป่าแดง อันนี้ป่าแดด เจ้า ป่าแดดในเมืองเนาะ เจ้า อ๋อ ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ชัดเจนแน่ๆ โอ้ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณหลายๆ เจ้า สาธุ แม่นนท์แม่พินเขาเนี่ยเปิ้นเป็นปี้กับน้องฟังตลอดเนาะ 0899556506 อันนี้หลังกาดแม่สาว เนี่ย นมัสการเจ้า แม่สม แม่จันสม เจ้า โอ้ มาเจ้านี่นะ ได้ไหว้พระ ได้ฟังธรรมสืบชะตา เต็มอกเต็มใจขนาด เหมือนเขาได้ไปสืบชะตา ไปเปิดตี้วัด นั่น มานั่น ไกลๆ โอ้ ดีละ ดีละ เต็มอกเต็มใจแต๊ สุดเจ้านี่นะ กำลังใจนะเจ้า โอ้ นมัสการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สาธุ หลังกาดแม่สาว เต็มใจ เต็มใจ นั่นกันนี่ เจ้า อันนี้ แม่จันสม มณีจักรเนอะ นี่รุ่นแรกเลยนะเนี่ย ตางฝางพี่ก่อน แม่ปานี มณีจร มณีจรกับมณีจักร ใครจะเป็นเขาค้อ ใครจะเป็นเขาทราย เจริญปอน นมัสการครับ น้องกบ เปิ้ล น้องเบลครับผม น้องกบมาเต็มแล้ว เปิ้ล น้องเบล ครับ ครับผม วันนี้ฟังแต่ตี 2 เลยครับผม ตื่นเจ้าได้ ตื่นเจ้าครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ก็มาอยู่เนอะ ไปกรุงเทพฯ 5 วัน กึ๊ดเติงตุ๊ลุงขนาดเลย โอ้ แต๊ก่า แต๊ก่า โตไปกรุงเทพฯ เนาะ โอ้ เสียดายแต๊ ฮะ น่าจะขึ้นปิ๊กมาฟังโทรเลยว่ะ ดีละ ดีละ ขอบคุณ โอเค ที่ได้ฟังกัน ครับ ครับผม อยู่ดีมีสุขเนอะ น้องกบเนอะ ครับผม นมัสการครับ อันนี้เปิ้นพิการทางสายตาเหมือนกันนะ เปิ้นก็ฟังนะ ฟังอันตุ๊ลุงนะ น้องเบลนี่เปิ้นโทรหลังไมค์ นมัสการเจ้า ยายพรมาแล้ว ยายพร ยายพร ฟังเลยเจ้าเลยนะ ถ้าขึ้นเฮือนใหม่มาแล้ว เดี๋ยวนี้แปลงคฤหาสน์จบละ ฮะ ถ้าขึ้นเฮือนใหม่บอกแล้ว เดี๋ยวคืนเดียว ทำบุญงาน เดี๋ยว ได้ยัง สาดสีมาแล้ว มาจ้างว่าสาดสีแล้วอีก ปะโถ เอาสีชมพูเนอะ เดี๋ยวนี้เปิ้นใส่ ปะโถ เมทัลชีทเด้ ปะโถ ฝนตกเดี๋ยวดังบ่เนอะ อันไปหน้ายังเดียวเลยนะ นั่นเด้อ โห มันแปลงสองเจ็ดเลยกัน เอาก้อนปาดกำแพงอันนี้ จะเด็ด ฮะ อันนี้เนี่ยอยู่ไปฉีดยาอยู่นี่ ไปฉีดยา ไม่ได้ฉีดยาก็เจ็บแล้ว ไปฉีดวันนี้กะ เออ ฉีดได้ ฉีดได้ ก็ขอเลิกๆ เนอะ ฉีดเข็มต้องโกม จะเจ็บจี๊ดเดียวน่ะ ยายพร เดี๋ยวนี้นะ ครับผม นายกโยงอ่ะ ฉีดได้เด้อ แล้วอย่าไปแอ่วจะกันเนี่ย ก็ว่าวันซืนก็ว่าก็ ตุ๊น้อยเขาเนี่ย ตุ๊เลขาเขาได้ไปฉีดสามคน มาศูนย์ต้องสักวันน่ะ มันแต่ตัวโอกาสอะรับไปฉีดยากัน ปากเบาจูเลยเนอะ เออ ใช่ อันแม่น้อยบุญโยงไปแอ่วหั้นกะ วันซืนมาบ้านเนี่ยกะ อ๋อ ดีกะ ดีกะ มันมาบ้านเขาแดงเนี่ย ประจาน นั่นแหละกะ กันเลย คือเขา ยายพรก็ไปแอ่วไกลเนอะ กันถ้าว่าไปที่ในคนชุมก็แบบไปอยู่ที่แออัด แล้วก็เอาผ้าปิดปากปิดฮูดังไงเนอะ ปิดตาเอ๋ ตาก็ปิดหือ นี่เขาหลาย นั่นกะ อยู่ดีมีสุขเนอะ อยู่ดีมีสุข ไปแอ่วหาตุ๊ลุง ไปแอ่ววัดเดียงตะเตาเอี่ย ว่าตุ๊ลุงตัวเดียวไปเขากำบ่เนอะ 8 โมงแล้วนี่ ต้องห่วยว่ะ ป้าครับผมเนาะ เนาะ ยินดีเนาะ อัน ยายพรเนาะ เจ้า เจ้า นั่นน่ะ ขึ้นเฮือนใหม่ ขึ้นคฤหาสน์ได้บอก หรือเตรียมทำฝากคืนไป เอาขอนปาดกับแป้ง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่งหละปูนเด้อ วันนี้ยังมีบุญแถมวันนะ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรม แต้กะ จากตุ๊ลุงเด้อ อ๋อ เมินนะ บ่ได้ยินเด้อ คลื่น 98.75 นี่ได้ยิน วันนี้ได้ยินแล้ว ชัดแจ๋วดีเด้อเจ้าตุ๊ลุง ดังแฮงดีแต้กะ กำนี้นะเด้ ชัดเจนดีแต้กะ เจ้า อ๋อ กึ๊ดเติงหาตุ๊ลุงเด้อ เจ้า ผู้ก่อแม่เจ้า อ๋อ อยู่ เปิ้นถามตอนเช้าอ่ะ เอ๊ะ ยังไม่ได้ยินเสียงตุ๊ลุง ว่าขึ้น ก็ครูตุนกะ มันเพราะว่า ครูตุน อ๋อ เพราะว่ามัน เปิ้นเอามาปรับปรุง เปิ้นแป๋งให้ใหม่ เจ้า ประเดี๋ยวนี้ชัดแจ๋วดีเด้อ ชัดเจนดี ชัด เจน โอ้ เปิดเพลงเจ้านี่ อ๋อ 7 โมงนี่ ไหว้พระนบธรรม ถือชะตาตัวตุ๊ลุงกับเจ้าแล้วเด้อเจ้าเด้อ แม่นนะ แม่นนะ ขอบคุณ เจ้า กราบไหว้สา สาธุเด้อเจ้าเนอะตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ เอ๊ะ ทางป่าไม้แดงยังหันดักวิทย์ฮะ หลวงพ่อมานิตอะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับ ตุ๊ลุง ป้อน้อยบุญปั๋นมาแล้ว ฝากกราบไหว้สาบารมีหลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธัมโม เนอ โอ้ แต้กะ แต่ว่า 90 แล้วนะ 90 ปลายแล้วนะ โอ้ สัจธรรมของท่านนี่แบบมีความจริงทั้งนั้นน่ะ เขาหำเจ้านั้น เดี๋ยวมันเขียน เดี๋ยวตัวมือคนเดียว โอ้ กราบไหว้สาบารมีเปิ้นโตย กราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยแต๊ๆ เป็ นกำลังใจเนอตุ๊ลุง โอ้ สาธุ สาธุ โธ่ คันป้อน้อยมาคนเนี่ยเหมือนมาตึงเมืองเนอะ ป้อน้อยเนี่ยเปิ้นใฝ่ใจจงแต๊ๆ ก็เหมือนกันกับป้ออันตุ๊อุ้ยเฮานี่นะ เปิ้นเขียนแต่มือตัวของเปิ้นเองนะ หลวงพ่อบุญปันน่ะนะ เขาหำเจ้าน่ะ เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้วแม่จันทร์ศรีอะ ฮัลโหล ได้ยินแล้ว หลวง ได้ยินแล้ว หลวง ได้ยินเหรอ แม่ ได้ยินแล้ว แม่หยัง แม่หยัง ฮู้จักเหรอ ฮู้จัก แม่บุญเมืองอะ ไหว้สาเจ้า แม่บุญเมืองใช่กะ ใช่แล้ว หลวงบุญเมืองเนี่ยเปิ้นอยู่นี่ในฮ่องห้าเนี่ยเนาะ ฮ่องห้าตำบลตาตุ่มเนี่ย หายหน้าหายตาเนี่ย โอ้ย เปิ้นเลยของท่านตะกี้นี่ อยู่ดีสบายเนาะ แม่หลวงอะ ดีกะ ดีกะ หลวงบุญเมือง ฮ่องห้า ฮ่องห้า ยายไปแอ่วได้ก็ ตาตุ่ม ไปสักหนึ่ง โอ้ ปล่อยมันอันนี้ก่อนแม่ ยาย ปล่อยมันขี้คายแล้วก่อนนะ ก็ได้ก่อน ปล่อยมันขี้คายแล้วก่อน อย่างเฮานี่ไปหาแม่ได้กะ แม่นี่มันต้องมา เพราะตางมันไกล ตุ๊ลุงนั่นลงดอยน่ะ อัน เวลาเฮาก้าเนี่ยก็ใคร่ตึงหาอยู่ พี่น้องตางตาตุ่มบ้านเลินเฮานี่นะ ไปตังบ้านเลิน วันนั้นก็ตุ๊หลาน ครูบาหลานเปิ้นก็ทำบุญวันเกิดอะ ครูบาเต้ ก็ขอหื้อตุ๊ลูกตุ๊หลานเจริญก้าวหน้าเนอะ ในบวรพระพุทธศาสนา หลวงเมืองสบายดีเนาะ หลวงเนาะ นะ ฟังไปใจ้ๆ เนอะ พูกก็มาอยู่นะ ถ้าโทรมันติดแล้วแกก็โทรหลังไมค์ก็ได้เนอะ มันมอดิ แต่อู้กันเมินด้วยเนาะ อ้าว ขอบคุณเนอะ หลวงเมืองเนอะ สาธุ อันนี้ตัวแทนพี่น้องจากฮ่องห้าเนี่ย ตำบลตาตุ่มหล่ายปิงนี่นะ สายบุญมาแล้ว ไหว้สาครับ ครับผม กราบไหว้สาหลวงลุงครับ วันนี้ได้ฟังธรรมสืบชะตา เป็นที่เรียบร้อย ฟังข่าวห้ามตวย ปัดเคราะห์ตวยนะ ปัดเคราะห์ปัดแหนมตวย วันนี้เฮาได้ฟังกันหลายอย่างเนอะ วันนี้นะ ม่วนอกม่วนใจ ปัดตัดสายแน่นนะ เตื้อที่สาม เตื้อที่สี่แล้วครับ ประเด็นนี้ หันอยู่ หันแบบอะ หันสายอาจารย์นิรักษ์นะ มันบ่ต าน มันบ่ตาน ต้านยายพรนะกะ ยายพรมอแล้วบ่ะ กับยายพรนี่เน็ตนะ วันที่ 19 เนาะ ตัดกันหลายตี้เด้ เอา โดยเฉพาะน้ำพระพระเนอะ ปู่จ๋านันไว้ ปู่จ๋านันไพร สุมากันเนาะ วันเดียวกันแต่ เอาสุมากันเนาะ ปู่จ๋านันไว้ ปู่จ๋านันไพรเนาะ สุมากันก่อนว่ามันตัดกัน สู้กันเนาะ สู้กัน สุมากัน หูกัน สุมา ครับ วันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจนะ แล้วก็ที่เปิ้นฝากซองมา เปิ้นฝากซองถวายหลวงลุง ก็มีแม่อุ้ยปาง ก็ฝากไว้หนึ่งซอง แล้วก็แม่เกี้ยว เตจ๊ะศรี ฝากไว้หนึ่งซอง แล้วก็ผมที่ตานหาอุ้ยเฮือน ในวันพุธก็จะถวายหลวงลุงนะครับ โอ้ ปะกันปลูกอะ ครับ ปะปลูกที่ปะกัน ปากตั้งเจริญเนาะ ก็เดี๋ยวพระอาจารย์เน้นหลักอันเขย่าอันนี้หน่อย แล้ววันที่ 9 มกรา อันไปต้านเนี่ย สถานีอะ อ๋อ วันที่ 9 มกราคม 2565 ก็วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจัดทอดผ้าป่าสามัคคี โดยการนำของปี้พิสมัย สุริโยดร หัวหน้าทีมธรรมะคลายเครียด แล้วก็เปิ้นจะทำบุญสถานีตวย ที่เฮาตานเสาตานอย่างเขาแล้ว เฮายังไม่ได้ทำบุญสักกำ งวดนี้ก็จะมีการทำบุญ ในวันที่ 9 มกราคม 2565 เดือน 4 เหนือ ออก 7 ค่ำเนอะ เดือน 4 เหนือ ออก 7 ค่ำนี่ก็ พยายามศรัทธาญาติโยมก็ ถ้าว่าถึงนั้นก็ ถ้าว่าขี้คายไป เฮาก็ไปฮ่วมทำบุญทำตานกันเนาะ ผ้าป่าของสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นะครับผม อ้าว ขอบคุณเนอะ พระอาจารย์เน้นหลัก ผูกปักกัน ผูกปักกันเนาะ ตุ๊ปี้หนุ่มเนอะ แปงตี้นอนไว้สองตี้เนอะ ตุ๊ลุงกับพระอาจารย์เน้นหลักจะไปนอนนะ ที่ฝายหินน่ะ เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้โห สายบุญ สายบุญมาแล้ว หลวงพ่อมานิด แต่ว่านี่มันติดแล้วก็มันหลุด เพราะว่า หันอยู่ โทรศัพท์เครื่องใหม่นี่ ถ้าว่าเน็ตมันอ่อน มันจะรวนเนี่ยตุ๊ลุง หันอยู่ หันอยู่ หันเบอร์อยู่ นะ ก็โทรหาตุ๊ลุงติดไปสองเทื่อละครับ วันนี้หน้าบุญได้ทัดเน้นหลักเนาะ หน้าบุญมันจะติดเทื่อเดียวได้ครับ ผมกั้นตั้งแต่ 5:35 นะตุ๊ลุง อ๋อ เห็นเนี่ย ได้ฟังตุ๊ลุง แต่ว่าฟังเรื่องวานอะ แต่ว่าโทรหลังไปตุ๊ลุงบ่ได้ฮับให้ ว่าเพิ่นหนึ่งเข้า ว่าอันตุ๊ปี้สมเพชรก็โทรมาเนาะ ว่า แม่ได้ยินเสียงหมดอะ ทุกคนอะ ที่เพิ่นโทรเข้า อ๋อ แต่ว่านี่นะ โอ้ นะบุญเราควันกันนะ นั่นน่ะ เขาก็ฟังเพิ่นเห็นนะ มันบ่ติดก็มี ถ้ามันดีก็เอาเครื่องเก่านั่นกลับไป เครื่องใหม่มันหลุดยาก เก่าก็อ่อนไปละ นั่น เป็นยัง เป็นยัง เดี๋ยวปันผม ใจเย็นๆ ถ้าเครื่องใหม่ก็ดีละเนาะ มันจ้าเด้อเปิ้นนะกะ ยินดี จงยินดีในสิ่งที่เราได้ จงพอใจในสิ่งที่เรามี ครับ ครับ ถูกละ ถูกละ อันมันบ่ติดเนาะ กิเลสจะบ่เกิดขึ้นนัก มีเท่าใดก็ใจ๊แต่อั้นน่ะเนาะ ยินดีเนอะ ที่ตุ๊ลุงได้เทศน์ได้สวดมนต์สืบชะตาเนี่ยนะ สืบมาเข้าห่มห้องกะ โอ้ แผ่ไปหมดกะ แผ่ไปหมด แผ่ไปหมดอะ สืบหมดนะกะนั่นตุ๊ลุงเนาะ ครับ เทศน์ธรรมแล้วคนใดเปิดวิทยุก็ได้ฟัง คนใดเปิดไปทำก็ได้ยินเสียงสวดมนต์สืบชะตา เทศน์ธรรมสืบชะตาละกะ ครับ มันเป็นธรรมดาเนาะ ตุ๊เจ้าก็ต้องสวดต้องเทศน์เนาะ แม่น แม่น บุญรักษาเทวดาคุ้มครองตุ๊ลุงเน่อ โอ้ ครับ ครับ ขอบคุณเนอะ ไปดอยนางแก้วเจื้อ ผมก็บ่ได้ยินเหมือนกัน โอ้ กา วันที่ 8 กันมานอนด้วยกันกับเกมผับปกเหรอ อยู่คนเดียวมั้งอะ มีอะไรผ่อฟันวะ ขอบคุณ ไหว้สานะครับ โอ้ ไหว้สาครับ หลวงพ่อครับ ไหว้สาครับ สาธุ หลวงพ่อมานิต ถาวโรเนอะ ไปลืมเนอะ เดือนยี่เป็งไปเยียะตอดผ้าป่าเนอะ เจริญ โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่เนอะ สุมาเตอะลุงจะเย่มันนะ ลือโลงให้ก้า หรือว่าจอมหยุด เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ฮะ แม่จันทร์ติ๊บปะ ลุงเจ้า แม่จันทร์ติ๊บปะ เจ้า อ๋อ แม่จันทร์ติ๊บ เกตกะลามโน้เนี่ย ไปที่ไหนบ่อยๆ ก็ขอเอาบุญมาเผื่อเลยเจ้า เผื่อ เอาบุญมากินนิ้วนะเจ้า เผื่อแผ่ แล้วก็มีปัญญาไปกับเปิ้นเจ้า เผื่อแผ่หมดอะ กู้ตนกู้องค์อะเนอะ ครูบาอาจารย์นะ เจ้า พอกาเปิ้นฟังเขานี่ก็ตึงโมนแล้วนี่ โธ่ ตึงได้บุญแล้วเนาะ เอาละ ฟังไงก็เปิ้นฟังแล้วก็ได้ม่วนละ ปัดคอแล้วล้อมเจ้าอะ อย่างไอ้ สืบชะตา เด็ก มันที่ว่านั่นน่ะ ฟังธรรมก็ม่วน อะหยังก็ม่วนนั่นน่ะ มีตุ๊ลุงแล้วก็ โอ้โห จิตใจนี่มันจื่นบานนะเนอะ มันไปทำอย่างนะ ตุ๊ลุงอะ มันสัพเพเหระ มันจบรามคำหอยกัน ดี ดี สัพเพเหระนี่ยังดี เจ้า กันเอง มันจบรามคำแหง ไอ้ตัวเก่านี่จบรามคำหอยนี่ เมื่อก่อนนี่มันเป็นอย่างนี้ รามคำหอยมันจะหอยหลินเนี่ย มันจะหลินหอยนะ ก่อนเนี่ย เจ้า ไอ้หอยเนี่ยเปิ้นขายเหล้าเถื่อน แต่เขามาหลิ้นกัน เปิ้นจบรามคำแหง สูเขานี่จบรามคำหอยนี่ ลุงหอยเปิ้นขายเหล้าอะ เปิ้นก่อนจะว่าตุ๊ลุงก่อนแหละ เปิ้นว่า แล้วตุ๊ลุงเอากำเปิ้นมาว่ามันนะ ยินดีแม่จันติบเนอะ ฝากไหว้สาหลวงพ่อด้วยเนอะ เป็นกำลังใจ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า โอ้ วันนี้มาครบชุดเนอะ ยายพรก็มา เอ้า เข้ามาแถม เวลาตุ๊ลุงหลายอยู่เนอะ เจริญปอน ไม่จักเจ้าท่านนาน แม่จันสีอะ